One, two, three, go. लसो फ्याफुल्ला, येशूला छानरी जय मसीह मुला जम्मादा। अनि तिनीला य्हाङला चु गेताङरी अनि चु सेवारी जम्मा दुगुदा स्वागत मुला। चु सेमेन्सेन ह्राङनी जम्मा दुगुदा स्वागत मुला। अनि हाब्दो दिनरी य्हाङ सदन ह्राङ लसी तिनीनोन येशूला छानरी य्हाङ रापरुप तबान मुला। चु रापरुप तबा धुइरी चा य्हाङ जम्मान गिकखेन सेम तसीमान तिनी य्हाङला छोन्बो परमेश्वर आबादा य्हाङ मोहेगो फुल्बाला लागिरी चुरी य्हाङ रुप तसी तिन्बा मुला। थेन तबासे लमा फेप्गौ, तिनीला चु य्हाङला चु जुमला सेवा संगतिदा सुरु लबा लागिरी सुरुला प्रार्थना य्हाङला चुरी आङी मुला ङाला ङामरी अनि य्हाङला आङीसे चु सुरुला प्रार्थनारी ह्राङसे अगुवाई लस्यु भिसी माइ ह्राङदा अनुरोध लला। लासो जम्मान दुगुदा फ्याफुल्ला। ङाउ य्हाङ सुरुला प्रार्थना लइ। हालेलुया, धन्यवाद परमेश्वर आबा, ह्राङदा धन्यवाद मुला प्रभु, ह्राङ परमेश्वर त महान मुला प्रभु, ङन्दा सदन ह्रो लबा, ङन्दा सदन वास्ता लबा परमेश्वर आबा, ह्राङदा धन्यवाद प्रभु, ह्राङ परमेश्वरला छान्नी ङनी थीबारी प्रभु, ह्राङ परमेश्वरदा महिमा पिन्बारी प्रभु, ङनी प्रभु सदा ह्राङ लसीन प्रभु, तिनीनन प्रभु, ह्राङ परमेश्वरला ङामरी प्रभु, पोप तसीमान प्रभु, ह्राङ परमेश्वरदा महिमा अनि प्रशंसा फुल्बारी प्रभु, ङनी हो प्रभु, विभिन्न ग्लाग्यामसे प्रभु, ह्राङला झा झामेगदे प्रभु, हो प्रभु, संगति प्रभु, अनि पोप तसी स्य्हू मुला प्रभु, ह्राङदा धन्यवाद मुला परमेश्वर आबा। ह्राङ परमेश्वरसे प्रभु, ङन्दा हरेक ग्लारी ङन्दा ह्रो लजी प्रभु, हो प्रभु, ङन्दा हरेक अनि प्रभु, अवस्थाग्यामसे ङन्दा जोगब लसी जिउजी प्रभु, ह्राङदा धन्यवाद मुला परमेश्वर आबा। तिनीन जो दिनरी प्रभु, ह्राङ परमेश्वरला छान्नी ङनी हो प्रभु, रुप तबा मुला परमेश्वर आबा, भिनन्दन ह्राङसे ह्रो लसी स्य्हूगो परमेश्वर आबा। हो प्रभु, ह्राङ परमेश्वरदा महिमा अनि ह्राङ परमेश्वरदा प्रशंसा फुल्बारी प्रभु। हो प्रभु, ङनी गिकसेम गिकदा माया लसीमान प्रभु, ह्राङ परमेश्वरला ङोन्सार ङनी खबा मुला प्रभु, ह्राङदा धन्यवाद मुला परमेश्वर प्रभु, धन्यवाद मुला प्रभु, तिनीला जम्मान जुन संगतिदा ह्राङला छ्यारी थान्ना प्रभु, ङनी विभिन्न भजन कोरस हो प्रभु, कोसीमान प्रभु, ह्राङ परमेश्वरदा महिमा अनि आराधना लबारी प्रभु, ह्राङ परमेश्वरसे भिनन्दन ह्राङसे ह्रो लस्य्हू भिसी प्रार्थना लला प्रभु, ह्राङदा धन्यवाद मुला प्रभु। तिनीला जम्मान प्रभु संगतिदा प्रभु, सुरु ङ्यान्देसे अन्तिम दोनाला समयगदे प्रभु, ह्राङ परमेश्वरला छ्यारी थान्बान मोलमरीला येशू प्रभुला छानरी। आमेन। आमेन। य्हाङला आङिदा नाना नाना थुथु सितगै फेप्गौ य्हाङरी चु धुइरी अनि वाइ दुगु तिगै भजन दुगु कोसिनम य्हाङला परमेश्वर आबादा य्हाङ जम्मान ढिक्सी मोइगो फुल्गे। य्हाङनी चु धुइरी भजन नम्बर 3 नम्बरला वे। गिकसेमा गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदाइ म्राङ्ना लइ। गिकसेमा गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदाइ म्राङ्ना लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन म्रेना लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन म्रेना लइ। य्‍हाङला नामसा य्‍हुलुसारी ज्‍योज्‍यो आले जम्‍मान म्‍हिगदासे य्‍हाङला नामसा य्‍हुलुसारी ज्‍योज्‍यो आले जम्‍मान म्‍हिगदासे येशूला महिमा लतोःला। येशूला य्‍हुल्‍सा बढतोःला। येशूला महिमा लतोःला। येशूला य्‍हुल्‍सा बढतोःला। गिकसेमा गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदाइ म्राङ्ना लइ। गिकसेमा गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदाइ म्राङ्ना लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन म्रेना लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन म्रेना लइ। थार्गे य्‍हाङसे घ्रेनोनो आश, जम्‍मा य्‍हाङ तला स्‍वर्गरी वास। थार्गे य्‍हाङसे घ्रेनोनो आश, जम्‍मा य्‍हाङ तला स्‍वर्गरी वास। शासन प्रेरणालय, जम्मा शिशुदा विश्वासलाई, शैतानी शासन प्रेरणालय। हालेलुया। गिकसेम गिकदा माया लबान येशूला य्हुल्सा य्हाङसे म्राङ्ना लइ, अनि येशूला राज्यदा य्हाङसे थेःना लइ। हालेलुया। तिग्दा भिसम य्हाङसे जुन आशा येशू ख्रीष्टथोरी थान्बा मुला, थे आशादा चा तिनी म्राङ्ना लबान लागिरी ह्राङनी जम्मान गिकसेम गिकदा माया लबान, है, ए भन्दा ङा सेबा, ए भन्दा ङा घ्रेन भिसी मान आहिन, तर य्हाङनी जम्मान येशूला छ्यानरी गिकसेम गिकदा माया लबान, आदर लबान य्हाङनी भ्रजी भिसम ख्रीष्टला राज्य थेरी म्राङ्ला। हालेलुया। येशूदा मोइगो तगै। चु व्हाइग्याम दोःसीनोन य्हाङनी 5 नम्बरला व्हाइ गोबारी चुदेरी, जम्बुलिङ। जम्‍बुलिङ य्‍हाङला दिमाइन, न्‍हीरेला लागिरी चितोःबा चीम। चुलैएन य्‍हाङला आहिन, चुल य्‍हाङला आत्‍माला दिम। जम्‍बुलिङ य्‍हाङला दिमाइन, न्‍हीरेला लागिरी चितोःबा चीम। चुलैएन य्‍हाङला आहिन, चुल य्‍हाङला आत्‍माला दिम। येशूरी विश्‍वास लबादा, येशूरी विश्‍वास लबादा, स्‍वर्गरी मुला जुगुजुगु दिम, स्‍वर्गरी मुला जुगुजुगु दिम। येशूरी विश्‍वास लबाला खाइमै आत आत्‍माला नाश, जुलुइ सिसी निसैनोन आत्‍मा तला स्‍वर्गरी बास। येशूरी विश्‍वास लबाला खाइमै आत आत्‍माला नाश, जुलुइ सिसी निसैनोन आत्‍मा तला स्‍वर्गरी बास। चुसे म्‍याङ्ला क्रासैनोन, चुसे म्‍याङ्ला क्रासैनोन, स्‍वर्गरी दोःसी ह्रुप तबा, स्‍वर्गरी दोःसी ह्रुप तबा। जम्‍बुलिङ य्‍हाङला दिमाइन, न्‍हीरेला लागिरी चितोःबा चीम। चुलैएन य्‍हाङला आहिन, चुल य्‍हाङला आत्‍माला दिम। येशूरी विश्‍वास लबादा, येशूरी विश्‍वास लबादा, स्‍वर्गरी मुला जुगुजुगु दिम, स्‍वर्गरी मुला जुगुजुगु दिम। तिगदा जससे मतोसेया येशूरी मुबा गादेसे, स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी निबादा अधिकार याङ्बा गादेसे। तिगदा जससे मतोसेया येशूरी मुबा गादेसे, स्‍वर्गला य्‍हुल्‍सारी निबादा अधिकार येशूरी विश्‍वास लबादा, येशूरी विश्‍वास लबादा, स्‍वर्गरी मुला जुगुजुगु दिम, स्‍वर्गरी मुला जुगुजुगु दिम। हालेलुया। साँच्चै नै य्हाङ जम्मादान थाहा मुला, जम्बुलिङ चाहिँ य्हाङला दिम आहिन, तर म्हिगदेला लागिरी जे हिन्ना, य्हाङला जुकजुकला दिम चा स्वर्गरीन मुला। हालेलुया। तिन्दा बेला परमेश्वर आबादा चु व्हाइग्याम मोइगो तगै। फेप्खउ, दोःसीनोन य्हाङनी चुदेरी 8 नम्बरला व्हाइनोन गोइसेला मुला। सानो गुले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, आङा, ङादै तामाङीलाई मनजी। राङनीदेन छ्‌याम नोनो चिसीनम, ज्‍यबा ज्‍यबा साङ्‌ग्‍युरलाई मनजी। ओ सानो गुले ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ङादै तामाङीलाई मनजी। राङनीदेन छ्‌याम नोनो चिसीनम, ज्‍यबा ज्‍यबा साङ्‌ग्‍युरलाई मनजी। ङाइ देबा चु ताम राङनीदा तेना तेनालाई मनजी। ङाइ देबा चु ताम राङनीदा तेना तेनालाई मनजी। जम्‍मान य्‍हुलबाला लागिरी तरबाला ग्‍यालामा उन्‍बारी एङ्गाला पन्‍ता क्रुबारी जम्‍बुलिङला कोरलोरी। ओ जम्‍मान य्‍हुलबाला लागिरी तरबाला ग्‍यालामा उन्‍बारी एङ्गाला पन्‍ता क्रुबारी जम्‍बुलिङला कोरलोरी। केवा किन चिमा येशूसे य्‍हाङदा छार जुनी छार जुनी पिन्‍बारी। केवा किन चिमा येशूसे य्‍हाङदा छार जुनी छार जुनी पिन्‍बारी। सानो गोरे ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ङादै तामाङीलाई मनजी। राङनीदेन छ्‌याम नोनो चिसीनम, ज्‍यबा ज्‍यबा साङ्‌ग्‍युरलाई मनजी। ङाइ देबा चु ताम राङनीदा तेना तेनालाई मनजी। ङाइ देबा चु ताम राङनीदा तेना तेनालाई मनजी। तिरेमा किन बाँकी वारी येशूला साङ्‌ग्‍युर तुमडा नासी। एङ्गासे विश्‍वास लसा मी चिमरी सन्‍दी यङ्‌गमला। हिन्‍दुवा। तिरेमा किन बाँकी वारी येशूला साङ्‌ग्‍युर तुमडा नासी। एङ्गासे विश्‍वास लसा मी चिमरी सन्‍दी यङ्‌गमला। नरकला तोरी आताना। स्वर्गला य्‍हुल्‍सारी य्‍हुल्‍सारी निखमला। नरकला तोरी आताना। स्वर्गला य्‍हुल्‍सारी य्‍हुल्‍सारी निखमला। सानो गोरे ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ङादै तामाङीलाई मनजी। राङनीदेन छ्‌याम नोनो चिसीनम, ज्‍यबा ज्‍यबा साङ्‌ग्‍युरलाई मनजी। ङाइ देबा चु ताम राङनीदा तेना तेनालाई मनजी। ङाइ देबा चु ताम राङनीदा तेना तेनालाई मनजी। हालेलुया। साँच्चै नै चु वाइग्‍याम परमेश्‍वर आबादा भ्‍योइगो तगै। तिग्‍दा भिसम चु वाइसे सुङ्बा ह्रङ्नोन साँच्चै नै जम्‍मान य्‍हुलबाला लागिरी थार्बाला ग्‍यालाम उन्‍बारी चा तिनी ख्रीष्‍ट येशू य्‍हाङला गुङरी फेप्‍खबा मुला। हालेलुया। ओते जे खेन आहिन कि य्‍हाङला जम्‍बुलिङला पापदा है, डासी मान, पापदा शुद्ध लसी मान, क्षमा लसी मान, य्‍हाङदा थार्बाला जीवन ल्‍हुइ पिन्‍बाला लागिरी येशू ख्रीष्‍ट सिस्‍युजी, अनि ओच्‍छे येशू ख्रीष्‍ट 3 दिनपछि सोस्‍युजी। हालेलुया। परमेश्‍वर आबादा भ्‍योइगो तगै चु वाइग्‍याम फेप्‍खउ। य्‍हाङनी दोःसीनोन अर्गुनोन याकडी वाइ कोसेला मुला। य्‍हाङनी चुदिरी 111 नम्‍बरला वाइ कोसेला मुला। चुदिरी जम्‍बुलिङरी ङान्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया, येशू सिलजी चिम्पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खल्‍सी लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खल्‍सी पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। तुदेजी मुला चु ङाला सेमहेन्‍से। तुदेजी मुला चु ङाला सेमहेन्‍से। पापला य्‍हुइरी क्‍याल्‍बा दुबा येशूसे स्‍यासी पिन्‍जी। ङाला पापला धुइ पुइसी प्रभु क्रुसरी च्‍योसी पिन्‍जी। पापला गिरी क्‍याल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासी पिन्‍जी। ङाला पापला धुइ पुइसी प्रभु क्रुसरी च्‍योसी पिन्‍जी। जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। ओ, येशूसे लजी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खल्‍सी लबारी आखम्‍बा माया शान्‍तिदेन तुझे चिमुला छु ङाला सेमहेन्‍से। येशू धर्म आसेबा धुइरी जहिलेन अशान्‍तिरी चिमुबा। प्रभु आब्‍ला कोला म्‍हन्‍सी जहिलेन ङादा क्राबा खमुबा। येशू धर्म आसेबा धुइरी जहिलेन अशान्‍तिरी चिमुबा। प्रभु आब्‍ला कोला म्‍हन्‍सी जहिलेन ङादा क्राबा खमुबा। क्राला आतो खल्‍तोःला भिसीनम येशूसे ङ्‌योइजी ङादा। क्राला आतो खल्‍तोःला भिसीनम येशूसे ङ्‌योइजी ङादा। ओ, येशूसे ङ्‌योइजी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खल्‍सी लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खल्‍सी पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। तुझे चिमुला छु ङाला सेमहेन्‍से। तुझे चिमुला छु ङाला सेमहेन्‍से। तुझे चिमुला छु ङाला सेमहेन्‍से। प्रभुदा मोइगो तगै। चु व्‍हाइग्‍याम साँच्चै जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेनोन पिन्‍बारी आखम्‍बा माया तिनी येशू ख्रीष्‍टसे जम्‍बुलिङदा अनि ओच्‍छे य्‍हाङनी जम्‍मान दुगुदा लबान मुला। अनि खाल्‍सेन दोन्‍बारी आखम्‍बा, पिन्‍बारी आखम्‍बा, भबारी आखम्‍बा शान्‍ति अनि आनन्‍द तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे म्‍हिलुइदा थार्बा पिन्‍बा लागिरी थे शान्‍तिदेन आनन्‍द तिनी य्‍हाङदा पिन्‍बा मुला। अनि थे शान्‍तिदेन आनन्‍द य्‍हाङसे याङ्बा मुला। थेन्‍दा उस लमा य्‍हाङला चु सेमहेन्‍सेन येशूदा थुजे छे अनि मोइगो लादोला। हालेलुया। जम्‍मान दुगु, चु धुइरी य्‍हाङनी जम्‍मान दुगु ढिक्‍सीमान प्रभुदा अझै पनि य्‍हाङला चु सेमहेन्‍सेन मोइगो फुल्‍गे। तिग्‍दा भिसम तिनी येशूसे चा य्‍हाङदा थार्बा पिन्‍बाला लागिरी ह्राङला ल्‍हुइनोन पिन्‍सिजी है। थेतबासेलमा य्‍हाङसेनोन य्‍हाङला चु सेम तिनी य्‍हाङला येशूदा य्‍हाङसे दोन्‍गे। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङला सेमला प्रशंसा, आराधना है परमेश्‍वरसे म्‍हाइबा मुला। थेतबासेलमा फेप्‍खउ य्‍हाङनी चुदिरी 110 नम्‍बरला भजन गोबान य्‍हाङला प्रभु येशूदा है य्‍हाङला सेमरी थान्‍बान अनि मोइगो प्रशंसा लइ। अनि ह्राङनी दुगु य्‍हाङनी जम्‍मान चुरी है यिनी थारेङ थारेङग्‍याम मुला, देश विदेशग्‍याम मुला, य्‍हाङनी जुमरी, चुरी जस्तै जोडब तबान मुला। थेन्‍दा भिसमा ह्राङ ह्राङला ग्‍लाग्‍याम य्‍हाङनी तिनी परमेश्‍वर आबादा मोइगो फुल्‍गे अनि सबभन्दा तोर य्‍हाङला परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे थान्‍गे। फेप्‍खउ य्‍हाङनी चुदिरी 110 नम्‍बरला भजन गोबान य्‍हाङला परमेश्‍वरदा मोइगो फुल्‍गे। प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला चुङ्गाला सेम न्‍हङरी। ब्‍लेसेला आरेउ येशूला वचन। चुङ्गाला जिन्दगीरी। प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला चुङ्गाला सेम न्‍हङरी। ब्‍लेसेला आरेउ येशूला वचन। चुङ्गाला जिन्दगीरी। हालेलुया। तगै येशू ह्राङदा महिमा। हालेलुया। तगै येशू ह्राङदा महिमा। आबासे ङादा माया आलसै, ज्‍योज्‍यो आछे ङादा दोःसीन आच्‍यासै। ओ, आबासे ङादा माया आलसै, ज्‍योज्‍यो आछे ङादा दोःसीन आच्‍यासै। तिलै दुख आरे ङादा, तिलै दुख आरे ङादा, परमेश्‍वरला मोलमसे छ्‌योला ङादा। परमेश्‍वरला मोलमसे छ्‌योला ङादा। हालेलुया। हालेलुया। तगै येशू ह्राङदा महिमा। हालेलुया। तगै येशू ह्राङदा महिमा। अनि जिनिससे ङादा याङ्नोन आपिन्‍सै, चु जम्‍बुलिङरी ङा गिकसे थासै। ओ, अनि जिनिससे ङादा याङ्नोन आपिन्‍सै, चु आरे ङादा परमेश्‍वरला मोलमसे छ्‌योला ङादा। परमेश्‍वरला मोलमसे छ्‌योला ङादा। प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला चुङ्गाला सेम न्‍हङरी। ब्‍लेसेला आरेउ येशूला हालेलुया। तगै येशू ह्राङदा महिमा। हालेलुया। तागै सुरंदा महिमा। तागै सु, तागै सुरंदा महिमा। येशूदा, तागै सुरंदा महिमा। साँच्चै नै परमेश्‍वर आबा, तिनी ह्राङदा भोइको प्रशंसा लला। साँच्चै नै ह्राङसे ङन्‍ना जम्‍मान परमेश्‍वर आबा, तिनी साँच्चै नै ङन्‍ना जम्‍बुलिङसे पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्ति आनन्द, जुन थे दयामाया मुला, तिनी ह्राङ येशूसे ङन्‍ना पिन स्‍युसी जिन्‍बा मुला। परमेश्‍वर आबा, थेनोन दयामायारी ताङ्सी मान तिनी प्रभु ङन्‍ना सेम ल्‍हानान ताङ्‍बा मुला। तिनी ह्राङथोरी ङन्‍से आशा लबासे लमा छि प्रभु, तिनी ङन्‍ना जीवनना अर्थ ह्राङथोरी ङन्‍से याङ्बा मुला। परमेश्‍वर आबा, तिग्‍दा भिसम तिनी ह्राङसे सिबा दुगुदा, सिबा म्‍हिदा प्रभु ह्राङसे ल्‍हुइ स्‍युजी। परमेश्‍वर आबा, अस्तित्वरीन आरेबा छेदा प्रभु ह्राङसे तिनी अस्तित्वरी भस्‍युबा मुला। परमेश्‍वर आबा, तिनी ह्राङदा ल्‍हानान प्रशंसा। हालेलुया। येशू एला महिमा तगै। येशूसे तिनी य्‍हाङदा प्रभु येशूला शब्दले जयकार तगै। जम्‍बुलिङसे पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्ति आनन्द तिनी येशूसे य्‍हाङदा पिन्‍बा परमेश्‍वर आबा। ओ येशू। धन्यवाद येशू। तिनी लनी दिनीसे नबे ह्याङ आबिनसे तिनी ह्राङला दयामायासे लमा, तिनी ङन्‍से सित्तैरीन याङ्बा थे ह्राङला वरदान अनुसार जुन अनुग्रहसे लमा, प्रभु आबा, ह्राङला मोलमसे ङन्‍दा ल्‍हानान प्रभु छ्‌योला परमेश्‍वर आबा। साँच्‍चै नै प्रभु, तिनी ङन्‍दा संसारसे घृणा लसेतन पनि, आबा आमासे ङन्‍दा ख्‍लासेनोन तापनि तिनी ह्राङला दयामायासे ङन्‍दा खाइमानोन टुरा तना लागम। यस। परमेश्‍वर आबा। तबसे लमा प्रभु आबा, तिनी ङन्‍से ह्राङथोरी सोबारी आशा याङ्बा मुला। यस। ह्राङला दयामायासे लमा चु ङन्‍ना सेम आनन्द ताङ्बा मुला परमेश्‍वर आबा। ओ। ओ, ङाइ तिनी सोबारी आशा याङ्जी, येशूला दयामायासे। ङाइ तिनी सोबारी आशा याङ्जी, येशूला दयामायासे। चुसे ङाला फुर्फुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लबासे। चुसे ङाला फुर्फुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लबासे। मुरी फेबा हुइसे ह्रङ्‌बा, लेपा लेपा माया पिन्‍जी। ओ येशू, मुरी फेबा हुइसे ह्रङ्‌बा, लेपा लेपा माया पिन्‍जी। सिसी जिन्‍बा सेमदा, सुसी चिबा आर पिन्‍जी। सिसी जिन्‍बा सेमदा, सुसी चिबा आर पिन्‍जी। ङाइ तिनी सोबारी आशा याङ्जी, येशूला दयामायासे। चुसे ङाला फुर्फुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लबासे। चुसे ङाला फुर्फुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लबासे। साँच्‍चीनै परमेश्‍वर आबा, तिनी ह्राङथोरी विश्‍वास लबासे लमा ङनी ल्‍हानान ताङ्‍बा मुला। अनि ङन्‍ना ल्‍हुइला भरोसा ह्राङथोरी सिसी जिन्‍बा ङाला सेमदा सोसी चिबा आश ताङ्‍बा प्रभु ह्राङदा महिमा तगै। ह्राङदा महिमा तगै येशू। साँच्‍चीनै परमेश्‍वर आबा, मुरी फेबा हुइसेल भन्‍दा लेप्‍पा लेप्‍पा माया ह्राङसे पिन्‍सी। ङन्‍ना सिसी जिन्‍बा चु ल्‍हुइदा, अनि चु सेमदा दोःसीनोन सोसी चिबारी आँट पिन्‍स्‍युजी ह्राङसे प्रभु, ह्राङसे साहस पिन्‍स्‍युजी परमेश्‍वर आबा। ङन्‍ना सिबा ल्‍हुइदा ह्राङसे तिनी छोन्‍बु दोना लबा मुला, सोना लबा मुला, थेतबासेलमा परमेश्‍वर आबा, ह्राङथोरी ङनी भरोसा लला। ङन्‍ना चट्टान, ङन्‍ना किल्‍ला ह्राङनोन हिन्‍ना। ह्राङ परमेश्‍वर जा प्रभु, ङन्‍ना सहारा हिन्‍ना परमेश्‍वर आबा। हालेलुया, हालेलुया। ह्राङ स्‍वर्गरी धन्‍छ्‌याबा ङन्‍ना परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा प्रशंसा तगै। जय जयकार लला। जय जयकार लला। दारेम ङाला चुरुइदा येशूला छ्‌यारी चुल्‍ला ङाइ। ओ, दारेम ङाला चुरुइदा येशूला छ्‌यारी चुल्‍ला ङाइ। जम्‍बुलिङरी सोतेबर येशूला महिमा लला ङाइ। जम्‍बुलिङरी सोतेबर येशूला महिमा लला ङाइ। ङाइ तिमी सोबारी आश्रय हुन्‍जी। येशूला दया मायासे चुसे ङाला फुरफुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लबासे। चुसे ङाला फुरफुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लबासे। येशू, चुसे ङाला फुरफुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लबासे। साँच्चीनै परमेश्वर आबा, एला मैको तगै। ङन्ना चु ल्हुइ ह्राङलान छ्यारी ङन्से च्योल्ला। तिग्दा भिसम सिसी जिन्बा चु ल्हुइसे तिनी ह्राङथोरी सोबारी आँट ङन्से याङ्बान मुला। सोसी चिबा आँट अनि साहस अनि दयामाया, ह्राङला घ्रेन कृपा, ह्राङला घ्रेन दयामाया, ह्राङला घ्रेन अनि अनुग्रह ङन्से याङ्बा मुला। थे तबासे लमा जम्बुलिङरी सधैँभर प्रभु ह्राङलान महिमा लबारी ताङ्सीमान ह्राङला छानरी ङन्से जय जयकार लला परमेश्वर आबा। ह्राङ स्वर्गरी धन्छ्याबा ङन्ना परमेश्वर आबा हिन्ना। ह्राङला वचन चाहिँ सुङ्बा मुला कि जबकि चु जम्बुलिङदेन छ्याम स्वर्ग जतिनोन ठाडो मुला, जतिनोन थारेङ मुला, ओतिनोन ह्राङला भय मान तबा, ह्राङला प्रशंसा लबा म्हिदुगुदे काली थोरीनोन ह्राङला दयामाया ओतिनोन महान मुला भिसीमान ह्राङला वचन सुङ्बा मुला। थे तबासे लमा तिनी ङन्ना सेमसे प्रभु ल्हानान ताङ्बान मुला, अनि ल्हानान ताङ्बा मुला प्रभु, ह्राङ ह्रङ्बा ङन्ना सत्यला परमेश्वर ङन्से स्याप्बासे लमा परमेश्वर। तिनी प्रभु आबा, जम्बुलिङरी खाल्सेन लबारी आखम्बा माया, दयामाया, तिनी ह्राङसे ङन्दा दोन्बा मुला। अनि खाल्सेन पिन्बारी आखम्बा शान्तिदेन आनन्द तिनी ह्राङसे ङन्दा पिन्बा मुला। प्रभु, ह्राङदा ल्हानान ल्हानान थुजिसे तगै, ह्राङदा प्रशंसा तगै प्रभु आबा। ह्राङला छन्दा जय जयकार तगै। चु धुइरी प्रभु, ह्राङला जा झामे दुगु चु जति पनि थारेङ देश विदेशग्याम, अनलाइनग्याम चुरी प्रभु जोडदिसीमान ह्राङला छन्दा प्रशंसा लम्याङ्बा ङनी ल्हानान ताङ्बा मुला प्रभु आबा। ह्राङला छन्दा ल्हानान ल्हानान तोर थिला प्रभु आबा। ह्राङला छन्दा ल्हानान ल्हानान तोर थिला। ह्राङला प्रशंसा अनि महिमा सदन सदन तगै भिबान चु प्रशंसा, चु आराधना ह्राङला छानरी ङन्से च्योल्ला। येशूला छानरी। आमेन। परमेश्वर आबादा म्हुइको तगै। चु धुइरी अनि ओच्छे य्हाङनी जम्मान दुगुसे चु धुइरी परमेश्वरदा एकदमन य्हाङला सेमहेन्सेन आराधना फुल्बा मुला। अनि परमेश्वरसेनोन चुनोन से, है, य्हाङला ल्हुइग्याम म्हाइबा मुला कि जुन म्हिसे चा थेला सेमला आराधना चा सेमहेन्सेन परमेश्वरदा लगै भिबा परमेश्वरसे म्हन्बा मुला। है, थे तबासे लमा तिनी य्हाङला सेमहेन्सेन परमेश्वरदा म्हाइगो फुल्बा मुला। ल्हानान ल्हानान थुजेसे तगै चु वाइ छामदिसी बला लागिरी। अनि फेप्गो य्हाङनी चु धुइरी वचनना समयरी य्हाङनी जम्मान दुगु दोखाबा मुला य्हाङला गुङरी। अनि वचनना समय य्हाङला, है, मणिपुरग्याम, इन्डियाग्याम य्हाङ दोगस्युबा फेप्कस्युबा य्हाङला बी कमल तामाङ ज्युसे अनि वचनना भाग किन्बा समय ज्युसे किन्स्युला। अनि थे वचनना भाग भन्दा अगाडि य्हाङ वचनना लागिरी प्रार्थना लइ। अनि चु वचनना लागिरी प्रार्थना य्हाङला पास्टर मदन अगुसे लस्युगो भिसीमान ङाइ ह्राङदा अनुरोध लला। तला। जय मसीह जम्मादा, फ्याफुल्ला। य्हाङ वचनना लागिरी य्हाङ चु धुइरी प्रार्थना लइ, फेप्गो। परमेश्वर ह्राङदा महिमा, ह्राङदा प्रशंसा, ह्राङदा जय जयकार तगै। ह्राङ परमेश्वरसे चु धुइ तोन्स्युजी। चु धुइरी प्रभु ह्राङला छन्दा थीसी ह्राङला जय जयकार लजी। ह्राङला महिमा अनि मोइको ङन्से फुल्बा मुला प्रभु। ङन्से फुल्बा महिमा ह्राङसे किन्स्युबा मुला प्रभु, ह्राङदा धन्यवाद। चु धुइरी ह्राङला चोन्बो वचन दारे मुनि ङ्यान्बारी निबान मुला प्रभु। ह्राङ परमेश्वरसे ङनी प्रत्येकदा, जम्मान्दा ह्राङसे रो लस्युगो प्रभु, धन्यवाद। ह्राङला जा प्रभु तयार लस्युजी प्रभु, जुन इन्डियाला मणिपुरग्याम प्रभु पास्टर बी कमल तामाङ आलेदा ह्राङ प्रभुसे जुडब लस्युजी प्रभु, ह्राङदा धन्यवाद। चु आलेला गुङरी ह्राङ तस्युगो परमेश्वर। ह्राङला जासे वचन सुङ्बा धुइरी थे जा आहिन, परमेश्वर ह्राङ उपस्थित तस्युगो। थे जाला स्यालरी प्रभु ह्राङला आत्मासे रो लस्युगो भिसी बिन्ती लला। चु वचनना धुइरी प्रभु कुनै पनि त्यो प्रभु इन्टरनेटला समस्यागदे हासिल आरे, त्यो कुनै पनि बाधागदे हासिल आरे, जम्मान बाधा समस्या येशूला मिनरी बन्द भइसी मुला। प्रभु ह्राङला वचनसे तिनी चुरी गे लतोःला। तिनी जतिजना चु फेसबुक लाइभग्यामसे, युट्युब लाइभग्यामसे, जुम सेवाग्यामसे जतिजनासे प्रभु चु तामाङ चु सेवादा सन्स्यु मुला, सिस्यु मुला, प्रत्येकला जीवनरी प्रभु ह्राङसे सुख शान्ति आनन्द दोन्स्युगो। धन्यवाद मुला। तिनीला वचनसे गे लतोःला प्रभु, ह्राङला आत्मासे प्रत्येकदा रो लउ भिसी बिन्ती लला। धन्यवाद। चु वचन धुइ ह्राङ परमेश्वरला छ्यारी च्योल्बान ङाइ रो रीला, येशू ख्रीष्टला छानरी। आमेन। ल, पास्टर आबादा ल्हानान ल्हानान थुजिसे तगै। अनि चु धुइ य्हाङला ज्योज्यो अनि मणिपुरग्याम फेप्कस्युबा बी कमल तामाङ ज्युदा चु वचन नदी ह्राङदा दोन्ना। ह्राङदा ठीकै, ह्राङ बारे सोरदा रे मुला। ठीक मुला ह्राङला सोर दे। ठीक। लाइट समस्या चाहिँ, ठीक है। यहाँ यहाँ अमोस आले, आले। होइन होस् लाग्लो, माइक समस्या हो त्यतिको। विशेष लसी य्हाङला आले अमोस आलेदा ल्हानान थुजुछे मुला, ह्राङसे ङादा प्राइभेट मेसेज लस्युजी। ओच्छे तिनी ङ्यासेला बचन चा पाङबार लागि मौका पिन्जी है। तिनी चा य्हाङला पास्टर बुद्ध घिसिङला मेसेज या त थेला समय मुम्बा, तर य्हाङला पास्टर बुद्ध घिसिङ चा तिनी य्हाङला गुङरी खबार आखम्नी। सायद परमेश्वरसे ङाला लागि तयार लसी पिन्बा मुबा चीम। जे तसैनोन जति मुबा चुरी य्हाङला ज्योज्यो आले नाना आङा दुगु, जम्बुलिङला ग्ला ग्लानदे रुप तसी खबा जम्मान नाना आङा दुगुदा ल्हानान ल्हानान थुजुछे मुला। ज्योज्यो च्योन दुगु, आस्याङ आङे दुगु हैन, परमेश्वरसे ह्राङनी दुगुदा मोलम पिन्सुगै। ओच्छे तिनी चा इमर्जेन्सी ताजी ताबरमै तर हुन्छम नै ह्राङनी दुगुला गुङरिङ उदिति परमेश्वरला बचन चा ङा ह्राङनी दुगुला पाङगोर मान्जी। विशेष लास्कम दान्दे व्हाइ गिक ङादा हेल्प लास्कम गो य्हाङला सर इसाक मोक्तन ज्यूसे 118ला व्हाइ एकछिन गोगे, ङा चुरी अलिकति तयार लातोजी। तिलो समय चुरी ङाला अलिक समस्या तावन लौ। ङाला क्यामेरा नै अलिक प्रब्लम लावन ला। 118ला व्हाइ ङाला फेभरेट व्हाइ हिन्ना थे चा। अनि थे व्हाइ चा कोच भिनुगा, ङा चुरी तयार लान लाला है। 1 सेकेन्ड, ओन्ली 1 सेकेन्ड। येशूला छानरी रबरुबलै य्‍हाङगदे जम्‍मान ढिक्‍दासे प्रशंसा लबान छार वाइगै। हालेलुया भिदासे। ओ येशूला छानरी रबरुबलै य्‍हाङगदे जम्‍मान ढिक्‍दासे प्रशंसा लबान छार वाइगै। हालेलुया भिदासे। महिमा, महिमा, य्‍हाङला प्रभुदा महिमा, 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 य्‍हाङला प्रभुदा महिमा, सदन तागै महिमा, सदन तागै महिमा। स्वर्ग य्‍हुल्‍सादा सेङ थान्‍बा, थेनोन य्‍हुल्‍सारी धन च्‍याबा। य्‍हाङला प्रभु येशूदा सदन फुल्‍गे होसाना। ओ स्वर्ग य्‍हुल्‍सादा सेङ थान्‍बा, थेनोन य्‍हुल्‍सारी धन च्‍याबा। य्‍हाङला प्रभु येशूदा चुसेमाहेन्‍से फुल्‍गै होसाना, होसाना, य्‍हाङला प्रभुदा होसाना, य्‍हाङ सत्ता होसाना, य्‍हाङला प्रभुदा होसाना, सदन फुल्‍गे होसाना, सदन फुल्‍गे होसाना। पापला ग्‍यालामा ख्लासी भ्रइ, दुष्‍ट शैतान प्रेरणालाई। पापदा नाश लबा प्रभुदा, चुसेमाहेन्‍से जय जय लै। ओ पापला ग्‍यालामा ख्लासी भ्रइ, दुष्‍ट शैतान प्रेरणालाई। पापदा नाश लबा प्रभुदा, चुसेमाहेन्‍से जय जय लै। जय जय लै, जय जय लै, य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लै। जय जय लै, जय जय लै, य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लै। य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लै। य्‍हाङला प्रभुदा होसाना। सदन तागै महिमा, सदन फुल्‍गे होसाना। य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लै। ङाला प्रभुदा महिमा तगै। य्हाङला चु धुइरी य्हाङला पास्टर भिकमल आले, ह्राङसे समय किनाम स्युला लसु। ल्‍हानान थुजेछे मुला, तिनी फेरि ह्राङनी दुगुला गुङरी परमेश्‍वरला वचन पाङ्‌बार याङ्जी, चु नै परमेश्‍वरला इच्‍छा हिन्‍ना। तिग भिसम तिनी थेला दोला नै भिबा ह्रङ्‌बान, य्‍हाङला पास्टर बुद्ध घिसिङला समय मुन्‍दा पास्टर बुद्ध घिसिङ च तिनी य्‍हाङला गुङरी खबर आखम्‍बासे लमा फेरि ङाइ परमेश्‍वरला वचन पाङ्‌बार चु मौका याङ्जी। ओइमाला पालि च ङाला मिन मुम्बा। थेकुनु च तिग ताजी भिसमी ङा च एकदम पहाडी ग्लारी सेवा लमला। थेतबासेलमा फेरि चुरी नाम अनि थ्‍यान्‍दे हावा लाबुलुङ च एकदम खाबासेलमा फेरि लाइट नै आखनी। अनि लाइट आखबासेलमा फेरि नेट नै ज्‍याबा आतनी। अनि ङा खबर आखम्‍नी। ह्राङला पास्टर मदन मोक्तन साथन ह्राङला टिम दुगु जम्मासे ङादा माफ लस्‍युगो, थेकुनु च ङा खबर आखम्‍नी। तर तिनी च ङा चुरी खमा फेरि परमेश्‍वरला वचन पाङ्बा मौका नै याङ्जी। विशेष लसीनम तिनी ङा ह्राङनी दुगुला गुङरी विशेष लसी चु गुड फ्राइडेला विषयरी है, य्‍हाङला दान्‍दे ङाच्‍छा खाबान लबा एकदम विशेष य्‍हाङ ख्रिस्टियन दुगुला य्‍हाङ इसाई दुगुला लागि एकदम महान दिन अथवा य्‍हाङला लागि विशेष दिन च तिगो भिसम गुड फ्राइडे हिन्‍ना। चु जम्‍बुलिङरी म्‍हि दुगु सिजी भिसमी ब्ल्याक डे भिसीनम मानब लमला, आहिन। सिबा दिनरी तिग लमला भिसमी चु मणिपुररी च खास लमला भिसमी कुनै दिमरी चाहिँ म्‍हि सिजी भिसमी म्‍हाजी भिसमी तिगरो म्‍लाङगै झन्डा कार्मुला, गाडीरी खेर्नै म्‍लाङगै झन्डा कार्सिनम उसले दिमरी थान्बा या त दिमरी मुङ्गेर कार्बा नाम सरिकेर म्‍हिदुगु सिबा म्‍हाबा ताजी भिसमी म्‍लाङगै झन्डा कार्सिनम एउटा चिन्ह या त सम्बोधित लबा मणिपुरी चाहिँ एकदम होस्पा चलन मुला। अनि थे चाहिँ तिगो भिसमी म्‍लाङगै बिमानदे चाहिँ एकदम निराश, एकदमै नक्सन तबा अथवा एकदम ब्याड डे, हैन, डार्क डे, एकदमै अप्ठ्यारो दिन तबा भिसम थेरी य्‍हाङसे गोमला भिसमी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट सिबा दिनरी चाहिँ गुड फ्राइडे भिमला, अचम्मला। चु जम्बुलिङरी म्‍हि सिबा चा अरू म्‍हिदुगु सिजी भिसमी ब्याड डे या त ब्ल्याक डे भिसिनम मानब लमला भिसमी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट सिबा कुनु चाहिँ गुड फ्राइडे भिसी भिमला, आहिन। चु चाहिँ एउटा अनौठो, चु जम्बुलिङरी खजिबै इतिहासरी आरेबा, चु एउटा तिग भिसे प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे अचम्मला इतिहास रचब लसीनम य्‍हाङ ख्रिस्टियन दुगुला गुङरी थान्‍सी पिन्‍बा मुला, आहिन। थेतबासेलमा फेरि तिनी चा ङा विशेष लसी गुड फ्राइडे भिबा तिगो अनि गुड फ्राइडे खास पाउ काते खेर लातौ भिबाला ताम चाहिँ ङा अति साह्रो आपाङ्बा। तर प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे कल्वरी क्रुसरी, जब प्रभु येशू ख्रीष्‍ट कल्वरी क्रुसरी मुबा धुइरी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे सात चोटि है, थेरी तिग भिगे, चुरी इङ्ग्लिससे इरोङ लसी भ्रियमला, the last words of Jesus Christ on the cross भ्रियमला है। सातवटा शब्द, सात चोटि प्रभु जीशु ख्रीष्‍टसे कल्वरी क्रुसरी, थे क्रुसरी च्‍योबा या त क्रुसरी च्‍योबा धुइरी चा सात पटक प्रभु जीशु ख्रीष्‍टसे थेरी भिबा ताम दुगु चा तिग तिग चिम, तिनी थेला विषयरी अलिकति ह्राङनी दुगुला गुङरी ङा पाङ्ला मान्‍जी। चुरी फर्स्ट वर्ड, प्रभु जीशु ख्रीष्‍ट जम्बुलिङला य्‍हाङ म्‍हिलुइला लागि, य्‍हाङ जम्‍मान म्‍हिलुइदा थार्बा पिन्‍बाला लागि प्रभु येशू ख्रीष्‍ट चु जम्‍बुलिङरी फेप खबा हिन्‍ना। अनि प्रभु येशू ख्रीष्‍ट जब थे कल्वरी क्रुसरी च्‍योसी चिबा बेलारी, आहिन, एकदम कष्ट दुःख तबा बेलारी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट चाहिँ पहिलो शब्द जम्‍मान भन्दा ङाच्‍छा शब्द चाहिँ तिग भिजी भिसमी य्‍हाङसे लुका 23 अध्यायला 33 देखि 34 सम्म थेरी य्‍हाङसे स्याप्‍मुला। लुका 23 अध्यायला 33 हान्‍दे 34 पद य्‍हाङसे च्‍याजी भिसमी थेरी य्‍हाङसे एकदम सफा माङ्ला, तिग्‍समी थेरी तिग भ्रियमला सम ङा पढब ला त्यो ह्राङनी दुगुला गुङरी नेपाली हान्‍दे ङा पढलाला। ङा चाहिँ तामाङला बाइबल दानी ङै तेत पारे। लुका 23 अध्यायला, भाइ अमरसे ताजम स्क्रिन सेयर लास्टिन गे चुरे। ङा बरु थेन हान्‍दे पढ्ला ल। स्क्रिन सेयर लास्टिन झन् ज्याबा तला ङादा। सजिलो तला। खाजी नि? ओसे ङा चुन हान्‍दे पढ्ला त जी। लुका 23 अध्यायला 33, लुक च्याप्टर 23 भर्स 33 देखि 34 सम्म थेरी य्‍हाङसे स्याप्ला। 33, ओके। जमाहेन्‍से थेनीगदेदा त्यो खप्परे, ओके, एक सेकेन्ड। 33, 33। ओके, ओके। ओके। जमाहेन्‍से थेनीगदे खप्पर भिबा गङरी धोखजी। थेरी थेनीगदेसे येशूदा क्रुसरी टाँगब लजी। ओच्‍छे थे य्‍हो न्‍हीनोन गिकदा येशूला दाहिनेपट्टि, गिकदा देब्रेपट्टि लसी क्रुसरी टाँगब लजी। थे धुइरी येशूसे, "आबा, चुगदेदा माफ लउ, तिग्‍दा भिसम चुगदेसे तिग लबान मुला, थे चुगदेदा था आरे" भिसी सुङ्जी। ओच्‍छे सिपाहीगदेसे, ओच्‍छे चुदेन ङा भिबा, चुरी मेन तिग भिसम जम्‍मान भन्‍दा ङाच्‍छा चाहिँ प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे एकदम मेन ताम चाहिँ तिग भिजी भिसम, चुनीगदेदा माफ लउ, है, चुनीगदेदा माफ लस्‍युगो भिसीनम चु, forgive them, the first word। ङाच्‍छा एकदम आच्छा ताम चाहिँ तिग भिसम, फर्स्ट शब्द चाहिँ प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे तिग थान्‍ज्‍याम, फर्गिभ देम। थेन्‍दा माफ लस्‍युगो, क्षमा देऊ थेन्‍दा, है। विशेष लसी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट कलवरी क्रुसरी च्योसी चियोम्‍बा, है। कति दुःख तासी चियोम्‍बा तला, कति सुखासी चियोम्‍बा, थेदा तोबा लमुम्‍बा। अर्को यारी काँटी, अर्को यारी नै काँटी, का तासी चियोम्‍बा, एकदम दुःख कष्ट तासी चियोम्‍बा। तर प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे तिग लजी भिसमी, प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे चियासीनम माफ लउ। कति दुःख लसी चियोमला थेरी थेदा, कति सताब लसी चियोमला। या आन्‍दे का तप तप ताइबान मुला। तर प्रभु येशू ख्रीष्‍टला सुङग्‍याम पहिला शब्द तिग थोन्‍जी भिसमी, "प्रभु, आबा, चुनीगदेदा माफ लस्‍युगो" भिसीनम भियोमला। विशेष लसीनम तिनी आस्‍याङ आङी दुगु, ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा दुगु, विशेष लसी य्‍हाङ ख्रीष्‍टियन दुगु। विशेष य्‍हाङसे चुरी य्‍हाङसे लोप्‍तोःबा, चुरी य्‍हाङसे गोतोःबा, प्रभु येशू ख्रीष्‍टला जुन शब्दग्‍याम य्‍हाङसे गोतोःबा, तिग भिसमी तिनी य्‍हाङदा मिनिस्ट्रीरी कति आज्‍यबा भिसी चियोमल तला। य्‍हाङदा कति म्‍हिसे ब्‍लोसी चियोमल तला। ह्राङदा दिम परिवाररी अथवा मण्‍डलीरी, सेवकाईरी आतना विभिन्न ग्‍लारी ह्राङनी दुगुदा कति म्‍हि दुगुसे आज्‍यबा लसी चियोमल तला। तर य्‍हाङला ड्‍युटी, य्‍हाङला जिम्‍मेवार चा तिग भिसमी थेनीगदेदा माफ लतोःबा य्‍हाङसे। थेनीगदेदा य्‍हाङसे बदला किन्तोःबा आहिन, थेनीगदेदा माफ लतोःबा। तिले सेमी ओइमाला थे, जुन ङाला थे, तेरो य्‍हाङला चु तामाङ ख्रीष्‍टियन फेलोसिपला फोटो ङाला फेसबुकरी ङाइ सेयर लबा, जुन मिसनरी ङा ग्‍यात लबान होम्बा थे मिसन न म्‍हिसे ङादा डाइरेक्ट फोन लसीनम, "कमल, तिउङमा नै एसे तामाङला, तामाङला ताम लसीनम, एसे कति दुःख याङ्जी, दारे एसे नै दुःख याङ्बार फेरि नै कोसिस लाबमला, एसे तिले चुरङ लसीनम, एसे इसले फेसबुकरी केर फ्लास लबा" भिसीनम ङादा थेसे फोन, उत्ते खेरन फोन लसीनम ङादा एकदम थ्रेटन लजी। होते खेर ङादा बोमै खजी, या त अप्ठ्यारै तजी। तर जब प्रभु येशू ख्रीष्‍टला वचन च्‍यामा फेरि प्रभु येशू ख्रीष्‍ट त तेकोम तिने ताबा आरे ङादा। तिले सेमी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट कलवरी क्रुसरी च्योसी थान्‍बा मुला। कति दुःख तामला। तर प्रभु येशू ख्रीष्‍टला सुङ आन्‍दे चाहिँ तिग थोन्‍जी भिसमी, "आबा, चुनीगदेदा माफ लस्‍युगो" भिसी भियोम। प्रिय रो, ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा दुगु, आस्‍याङ आङी दुगु, पास्‍टर आबा दुगु, नाना दुगु, ह्राङनीदा तिनी, ह्राङनी दुगुदा तिनी ङाइ पाङ्‌बार मन खबा तिगो भिसमी, य्‍हाङदा जस्तोन दुःख कष्ट तसै नै म्‍हिसे य्‍हाङदा, बोस दुगुसे, य्‍हाङ कम्‍पनीरी गिया लबान मुलासेम बोस दुगुसे य्‍हाङदा, आज्‍यबा रो दुगुसे, अर्को रो दुगुसे य्‍हाङदा आज्‍यबा भिबार म्‍हाइला तला, हैन? मण्डलीरी नै होरङ लार म्‍हाइला तला। हैन? सर्भिसरी केर नै य्‍हाङदा होरङ लार म्‍हाइला तला। अथवा विभिन्न जोब दुगु, विभिन्न जागिर दुगु नै य्‍हाङसे लाल तला। होते लबा गुङरी कदे म्‍हिसे य्‍हाङदा आज्‍यबा भिल तला, तर य्‍हाङला ड्युटी, य्‍हाङला रेस्पोन्सिबिलिटी उस नि प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे भिबा ह्रङ्‌बा तिनी य्‍हाङसेन भिबार खम्‍तोःजी। तिले भिसमी प्रभु येशू ख्रीष्‍टला सेमरी मुबा ताम चा तिनी, मतलब चुरी अर्गुरी य्‍हाङसे चुरी तिग भियोम सेमी, फिलिप्पीला पुस्तकरी य्‍हाङसे च्‍याजी भिसमी चुरी य्‍हाङसे म्राङ्ला। चुरी तिग भिबा मुला? फिलिप्पी 2 अध्यायला 5 पदरी। फिलिप्पी 2 अध्यायला 5 पद तिरेम स्क्रिन सेयर लसी पिन्‍गो य्‍हाङला आलेसे। फिलिप्पी 2 ला 5, ओके। फिलिप्पी 2 ला 5, "एनीगदेसे ख्रीष्‍ट येशूला ह्रङ्‌बान सेम थोगो" भिसी ब्रियामला। तिनी य्‍हाङसे य्‍हाङदा जतिन दुःख खसै नै येशू ख्रीष्‍टला, या त येशू ख्रीष्‍टसे ह्रङ्‌बा य्‍हाङसे ढान्‍तोःबा अति जरुरी मुला। चुरी नेपाली आन्‍दे भिसमी "तिमीहरूमा यस्तो मन होस् जो ख्रीष्‍ट येशूमा पनि थियो" भिसी ब्रियामला। थेन्‍दा आस्‍ला फ्री तिनी य्‍हाङदा दुःख तला, कष्ट तला, नाम्‍सारी केर आज्‍यबा जति जे कष्‍ट तसैनन य्‍हाङला शब्द चाहिँ तिगो चाहिँ, पहिलो शब्द चाहिँ य्‍हाङसे "प्रभु, थेन्‍से तिगै सेबा आरे, थेन्‍दा माफ लस्‍युगो", त्यो य्‍हाङसे भिबार खम्‍तोःजी प्रिय ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा दुगु, आस्‍याङ आङी दुगु। दोस्रो शब्द तिगो भिसमी, दोस्रो शब्द लूका 23 अध्यायला 39, लूका 23 अध्यायला 39 पदरी थेरी तिग ब्रियामला सेम तिरेम च्‍यागे य्‍हाङ। लूका 23 अध्यायला 39 पदरी य्‍हाङसे च्‍याजी मी। The second word is the salvation, उद्धार। थेरी तिग भिला सेमी, अरे, प्रभु येशू ख्रीष्ट, ए साँच्चैन परमेश्वर हिन्सेमी य्‍हाङदै सोना लउ, ङादै सोना लउ, ए आफू नै सो ले भिसीनम थेरी प्रभु येशू ख्रीष्टलाई होरङ लसी भियमला, होइन त? ओके, 39। येशूदेन छ्‌यामनोन क्रुसरी टाँगब लबा य्‍हो न्‍ही न्‍हङला गिकसे येशूदा खिसी लबान "ए थार्बा पिन्‍बा ख्रीष्‍ट आहिन? लु, एसे ह्राङदा जोगब लउ, ओच्‍छे ङा, त्यो ङादाएनोन जोगब लउ," भिसी भिजी। च्‍याउ त। तर प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे तिग भिजी भिसमी, ओके, तर स्‍य्‍हान्‍दो य्‍होसे थेदा बोङ्‌बान चुह्रङ् भिसीनम सुङ्जी, एदा परमेश्‍वर म्राङ्सी लोङ्‌बा आखमुला? थेसे याङ्बा सजाय एसे याङ्बा आरे? तिगो, य्‍हाङसे मी आज्‍यबा गे लबासे लमा ठिक सजाय नाबान मुला, तर चुसे मी थेह्रङ्बा तिगै आज्‍यबा गे लबा आरे। जमाहेन्‍से तिग भिजी भिसमी, जमाहेन्‍से थेसे येशूदा, "येशू, ह्राङला य्‍हुल्‍सारी फेप्‍बा धुइरी ङादाएनोन ढन्‍गो" भिसीनम भिजी। ओच्‍छे प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे ङाला ताम ङ्‌यान्‍गो, तिनीन ए ङादेन छ्‌याम स्‍वर्गरी तला भिसीनम सुङ्जी। विशेष लसीनम प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे चुरी तिग भियामला सुमी? चु एउटा उद्धार या त मुक्तिला विषयरी ताम लाबान मुला। तिनी कति ख्रीष्‍टियान दुगु मुला? है, कति ख्रीष्‍टियान दुगु मुला? ए, दम्मी ङा एउटा नेपालीला ह्वाइ गिक ङाइ थियो मुला। दुर्गेश थापा बिया, म यसै बिग्रिएँ, म त्यसै बिग्रिएँ बियाम गिक मुला नि। तिनी धेरैन ख्रीष्‍टियान दुगु होस्‍पो मुला है। म यसै बिग्रिएँ, म त्यसै बिग्रिएँ, म एक बिग्रिएँ, दुई बिग्रिएँ, म बिग्रिएँ, अब म जस्तो म अब फर्किन्दिनँ बिबा खा ख्रीष्‍टियान दुगु कति मुला। कति म्‍हिसे म त अब यत्रो सालसम्म म यस्तो भएँ, ङा इस्पा ताजी, ङा न्‍होङ्जी, दारेम ङा फेरि दोःसी निजी भिसम नै, ङाम खाइमे नै ठिक च ताबर आखम तला, ङाम खाइमे नै फेरि आशिष, मोलम आयाङ तला भिसिनम कति ख्रीष्‍टियान दुगुसे सेम उथिबि लासिनम तिनी हजारौं ख्रीष्‍टियान दुगु तिनी आत्मारी सिसी चियोमला चु जम्बुलिङरी। चुरी मणिपुररी एकदम पुरानो पुरानो ख्रीष्‍टियान दुगु मुला। अनि मणिपुररी मुबा ख्रीष्‍टियान दुगु तिग ताम लसमी चुरी मुबा य्‍हाङ नेपाली दुगु आहिन। चुरी मुबा कुकी, नागा बिबा आदिवासी जनजाति य्‍हाङ ह्रङ्‌बान हो, राई, लिम्बू, तामाङ, गुरुङ, मगर बिबा ह्रङ्‌बान हिन्‍ना। थेनी दुगु चा 100% ख्रीष्‍टियान। अनि 200 वर्ष, 100 वर्ष, 150 वर्ष ताबा ख्रीष्‍टियान दुगु हिन्‍ना थेनीगदे। अनि थेनीगदेला गुङरी कति म्‍हि दुगु खास्बा ताबान मुला समी थेनी पुरा दम ख्रीष्‍टियान तासेनी पुरा न्होङ्सी जिजी, होइन त? थेनी एकदम ब्याकस्लाइडेड ताबा, थेनी एकदम पुरा सिमसी जिन्‍बा, एकदम होस्‍पो ताबा ख्रीष्‍टियान गुदेर रुमला। अनि य्‍हाङसे थेन्‍दा, "है, य्‍हाङ तिलोइमा बुद्धिस्ट उम्बा, दान्‍दे चे य्‍हाङ परमेश्‍वररी खजी। एनी तिले इस्‍पा ताबा?" बिसेम बियाफरी, "आ, दम तिग लासे, य्‍हाङ इस्‍पन हो, दम इस्‍पन न्होङ्जी, ङा ओसन न्होङ्जी" बिसिनम कादेसे होरङ बिमला। तर विशेष लासी तिनी य्‍हाङसे गोतोबा तिग गोसेमी प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा सिबा भन्दा ङाछा 2 मिनेट ङाछा य्‍हाङसे प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लासीनम य्‍हाङसे प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लासी किन्‍जी भिसमी य्‍हाङसे थार्बा याङ्ला। य्‍हाङ स्‍वर्गरी य्‍हाङ दोबर खम्‍ला। तिले सेमे बाइबल भ्रियमला। चुरी एकदम प्रभु येशू ख्रीष्‍ट भियमला। थेदा विश्‍वास लातोःजी य्‍हाङसे। थेदा विश्‍वास लातोःजी। प्रभु येशू ख्रीष्‍ट चाहिँ हरेक समयरी य्‍हाङदा भ्रान्सी चियोमुला। भ्रान्सी चियोमुला प्रभु येशू ख्रीष्‍ट चाहिँ य्‍हाङदा। कतिखेर ङाला जा दोःसी खला। कतिखेर चाहिँ ङाला जा दोःसीनम ङादा फेरि ङा मुबा ग्‍लारी दोखाला भिसिनम प्रभु येशू ख्रीष्‍ट चाहिँ भ्रान्सी चियोमुला। आस्‍याङ आङी ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा दुगु। तिनी ङाइ बिबर मान खब्जे तिगु छमे। य्‍हाङ कादे जना म्‍हिदुगुसे सेम उथिबिल लासिनम, ए ङाम इसन न्‍होङ्जी। ए ङाम जियारक थुङ्बा म्‍हि हो। ख्रीष्‍टियान तासेनी तिग लासे, ङाम इस्पन न्‍होङ्बा म्‍हि हो। ए ङाम इस्पन हो, उस्पन हो भिसिनम कादे म्‍हिदुगु सेम उथिबिल लासिनम ब्राबा विश्‍वासी दुगु आरे हैन, चु जम्बुलिङरी मुला। तर थे जम्‍मान ख्लासिनम नै अझै समय मुला। जब तक य्‍हाङला सास मुला तब तक य्‍हाङला समय परमेश्‍वरले दोबर लागि मौका मुला। अर्को शब्द, अर्को प्रभु येशू ख्रीष्‍ट अर्को बियमला। Salvation is not by doing good work but by believing. सल्भेशन, उद्धार, मुक्ति याङ्बा चा तिनी य्‍हाङसे ज्‍यबा गे लसी आहिन, तर थेदा विश्‍वास लसीनम जब थेदा विश्‍वास लमाखेरी थेरी मुबा जम्‍मान बाइबलले भ्रिबा य्‍हाङसे मानब लातोःजी या त थेदा य्‍हाङसे थे अनुसार ब्रातोःजी। तेस्रो नम्बर, द थर्ड वर्ड, एफेक्शन। जोन, यूहन्‍ना 19ला 25 सान्‍दे 27। य्‍हाङला आलेसे ङाला काइ थेबान मुला भिसम य्‍हाङला आलेसे स्क्रिन शेयर लसीगो। तुझे, यूहन्‍ना 19 अध्यायला 25 देखि 27 पदरी। चु चा प्रभु येशू ख्रीष्‍ट एकदम कष्‍ट मुबा बेलारी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट चा कल्‍वरी क्रुसरी चियोसी चियोमला। आइन, एकदम दुःख याङ्सी चियोमला। एकदम दुःख याङ्सी चियोमला। कष्‍ट मुला थेदा। थेदा था मुला दारम ङा सिगेदामा मुला भिसम प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा पुरा था मुला। तर हुन्छ नै थेसे पटक पटक थेरी मुबा म्‍हिदुगुदा सन्‍देश पिन्‍बान मुला। तिनी ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा दुगु, आस्‍याङ आङी दुगु ना, म्‍हेमे माम दुगु तिनी ङाइ बिबर मान खबा सिगो। य्‍हाङ चु जम्‍बुलिङरी कष्‍ट भोगब लसी चिबा धुइरी तिनी य्‍हाङसे बितोबा ताम दुगु चा तिगो सेमी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बा चुरी सातवटा शब्द चुरी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे बियमला। तिनी थे चा य्‍हाङसे य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा दुगु छेउरी मुबा य्‍हाङला मण्‍डलीरी मुबा अथवा य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो च्‍योन्‍दुगुदा य्‍हाङसे चु पाङ्सीनम थेनीगदेदा नै प्रभु येशू ख्रीष्‍टला अगापे माया चा थेन्‍दा पोन्‍तोःबा। ङाला एक्सपिरियन्स गिक है, मण्‍डलीरी हुन परमे चुरी कत्ते य्‍हाङला पास्टर दुगु मुला, ङा आदर लला य्‍हाङला पास्टर मदन मोक्तान ज्‍यूला चर्चरी नै ङा दुई तीनवटा चर्चरी निजी। ल्‍हानान ज्‍यबा मण्‍डली सेवा संगति एकदम आत्‍मिक स्थिति मुला। अरू नै चुरी मण्‍डलीरी जति मण्‍डलीला पास्टर दुगु, ग्रेन ग्रेन पास्टर दुगु य्‍हाङला गुङरी मुला। ङा नै पास्टरीय सेवकाई लबा होस्पन 8 वर्ष, 9 वर्ष ह्रङ्‌बा तिनी 8 वर्ष, 9 वर्ष, 8 वर्ष ह्रङ्‌बा ङा ताजी परमेश्‍वरला सेवा लबा, पास्टरीय सेवा लबा। अनि ङाइ पास्टरीय सेवा लबा न्‍हङरी ङाइ भोगब लबा ताम दुगु चा तिगु भिसमी मण्‍डलीरी जति य्‍हाङसे क्रिङ्जी, जति अनुशासन दुगु थान्‍जी, जति थेन्‍दा कडा कडा लबार म्‍हाइजी नि, ओत्‍तेन म्‍हि दुगु झन् न्‍होङ्बाला न्‍होङ्बान लबा चा। ओत्तेन झन् साह्रो म्हि न्होङ्बाला न्होङ्बान लबा। तर जब थेनीगदेदा प्रभु येशू ख्रीष्टला माया, थेनीगदेदा एकदम माया ओन्जी भिसमी, ङाइ चुरी एकजना पास्टरदा ङाइ इरोङ भिएनोम्बा, विश्वासी दुगुसे ङादा चाहिँ पास्टर भिसी लोङ्बा आपुइगै, तर ङादा चाहिँ माया लगै। लोङ्बा पुइजी भिसमी ङा मुदे भर चाहिँ ज्यबा तामला, ङा मुङगेर खान ब्राजी भिसमी दोलोन पुरा, हैन त? होस पखला आज्यबा गेरिक्यार या त गल्ती ग्यात लान लबा। थेतबासेलमा फेरि ङाइ एक्सपिरियन्स लबा, अनुभव लबा चाहिँ तिगो भिसमी, चाहे य्हाङला मण्डली तगै, चाहे य्हाङला ज्योज्यो आले दुगु जो प्रभु येशू ख्रीष्टरी खबा आरे, थेनीगदेदा तिनी य्हाङसे थेःना लतोःबा भिसमी एकदम माया, एफेक्सन, य्हाङसे एकदम थेन्दा माया ओन्छिनम चाहिँ अगापे लभ थेन्दा ओन्छिनम चाहिँ तिनी थेन्दा परमेश्वरी बाबर चाहिँ एकदम प्रभावशाली तबा छिम। तिले भिसमी प्रभु येशू ख्रीष्टसेन होरङ लामला। परमेश्वरसे पुरानो नियमरी कते विधि विधान दुगु सोजी, उरङ लाजी, उरङ लाजी घरि एसिरिया, घरि बेबिलोन, घरि खान खान इस्राएली दुगुदा कते कब्जा लाजी, कते थेन्दा बिजिरी थान्जी, कते थेन्दा कन्ट्रोल लाजी, तर हुन्छ नि तिगै नि गे आखेल्नी। अन्तरी प्रभु येशू ख्रीष्टसे चु जम्बुलिङरी अगापे माया, अगापे लभ चाहिँ ओन्छिनम जम्बुलिङरी मुबा जम्मान य्हुल्बा दुगु बेगे, जम्मान म्हिलुइ दुगुदा चा थेला चेला सोबार खम्जी। चु प्रभु येशू ख्रीष्टला एउटा सिद्धान्त, एउटा फर्मुला हिन्ना। दारम य्हाङ ख्रीष्टियन दुगुसे नै जति य्हाङ सेवकाइ लाबा दुगु मुला, आइन? य्हाङसे ह्राङला सेवा, य्हाङला जति य्हाङला प्रजा दुगु मुला, आइन? थे दुगुदा चाहिँ माया लातोःबा अति जरुरी छिम। ओच्छे य्हाङला ज्योज्यो आले नाना आङा दुगु जति ह्राङला ज्योज्योन दुगु तिनी प्रभुरी खबा आरे। थेन्दा माया लासिनम, माया ओन्छिनम प्रभु येशू ख्रीष्टला माया चा थेन्दा गोना लातोःबा अति जरुरी छिम। अनि चुरी तिग भिरान लसमी, द थर्ड वर्ड, यूहन्ना 19 ला 25 देखि 27 री आतनी नि शेयर। ङा तावन। 19 ला 25 हेन्दे ङा छिटोन जिन्ना लला है, समय। ओके। येशूला आमादेन येशूला आमाला आङा ओच्छे, त्यो, क्लोपा, के हो? क्लोपासला म्रिङ मरियमदेन मरियम मग्दलानी येशूला क्रुसला ङामरी, त्यो, ङामरी राप्सी चिबा मुबा, येशूसे ह्राङला आमादेन ह्राङसे माया लबा चेला ङामरी राप्सी चिबा म्राङ्सी आमादा, "आमा च्यागो, दान्से चु ह्राङला झा हिन्ना," भिसी सुङ्जी। ओच्छे येशूसे थे चेलादेनोन, "च्यागो, दाहेन्से थे एला आमा हिन्ना," भिसीनम सुङ्जी। जमाकुनुहेन्से थे चेलासे येशूला आमा मरियमदेन, तिगो मार्से, ह्राङला दिमरी भोर्जी। मरियमदा ह्राङला दिमरी भोर्जी। चुरी य्हाङसे तिग गोम लबा भिसमी, प्रभु येशू ख्रीष्ट त एकदम चिन्ता फिक्री मुम्बा। तिले भिसमी प्रभु येशू ख्रीष्ट त था मुम्बा कि दारेम ङा ल्हानान छिटो ङा चा स्वर्गरी निला, ङा क्रुसरी ङा प्राण त्याग लला, सोमरे कुनु ङा फेरि सोसी खाला, दान्से ङा स्वर्गरी निला भिसे प्रभु येशू ख्रीष्ट त था मुम्बा। थेतबासेलमा फेरि परमेश्वरसे तिग भियान सिमी, "च्यागो एला आमा, च्यागो एला आले, च्यागो एला झा।" प्रभु येशू ख्रीष्ट पुरापुरी था मुम्बा। तिले भिसमी थे चाडन दम स्वर्गरी निगेताम मुम्बा। थेतबासेलमा फेरि थेरी परमेश्वर था मुम्बा कि मण्डलीरी या त परिवाररी कते म्हि दुगु तिनी कते म्हि दुगु छेबा बोङ्बा लबा है। थेतबासेलमा फेरि प्रभु येशू ख्रीष्टला चुरी फर्मुला या त थियोलोजिकली थेसे तिग भिबार मान मान मुला भिसमी तिनी ख्रीष्टियन दुगु, कति ख्रीष्टियन दुगु तिनी य्हाङ, है, विभिन्न य्हाङला ग्लारी ख्रीष्टियन चर्चरी कति प्रब्लम खम्ला। एउटासे, गिकसे अर्को ताम लम्ला, अर्कोसे अर्को ताम लम्ला, अर्कोसे अर्को ताम लम्ला। तर चुरी भिबा चा तिगो भिसमी गिकसे च्यु, एक अर्कासे च्यागो, है। नेपालीला शब्दमा नि त्यो पड्केले त म त हेर्नु सक्दिनँ भिमला नि। एकदम सही हो कि चु। अब हेर्नु सक्दिनँ भिबर आता नि, अब एकदम हेर्नु पर्‍यो। जहिले नि छेदा च्यातोजी। माया लातोजी थेदा। प्रभु येशू ख्रीष्टसे भिबा कारण चाहिँ, उद्देश्य चाहिँ तिगो भिसमी, तिनी जम्बुलिङरी चर्चरी केर, परिवाररी केर, है? य्हाङला संगतिरी केर, विश्वासीन दुगु न्हङरी कति छेबा बोङ्बा दुगु, आतना कति आज्यबा आज्यबा ताम दुगु लासी चिबा मुल तला। तर तिनी य्हाङसे तिग लतोःजी भिसम एक अर्कासे य्हाङसे गोतोःजी, य्हाङसे च्या थाप ततोःजी। तिले भिसम प्रभु येशू ख्रीष्ट चाडन निगेताम मुबा। थेतबासेलमा फेरि थे जम्बुलिङरी मुबा दारेम थेला आमा झादुगु चाहिँ थेरी मुबा। खारङ लासिनम चिला चुदुगु, दम चुदुगु तिग लासिनम खात लासिनम सेवा लाला। थेतबासेलमा फेरि प्रभु येशू ख्रीष्ट त चिन्ता फिक्री मुबा। थेतबासे प्रभु येशू ख्रीष्ट तिग भिसम च्यागो आमा, च्यागो स्त्री, एला झादुगु, च्यागो झा, एला आमा है। एक अर्कारी थे भिबा तिग भिसम लिटरली थे भिबा आइन, तर थे भिबा तिग भिसम तिनी य्हाङ विश्वासी दुगुसे एक अर्का च्यासिनम माया लासिनम एकतारी चितो भिबा चा। एकतारी चितोबा भिबा चाहिँ चुरी य्हाङसे गोबर खामुला। ओके। चौथो वर्ड, चौथोरी तिग भिजी भिसम, मत्ती 27 ला 45 हेन्दे 46 सम्म पढब लागे त। मत्ती 27 ला 45 देखि 46 सम्म पढब लागे त। एकदम इन्ट्रेस्टिङ मुला चु चाहिँ। तिनी समय नै अलिक निकै निबसेला फेरि। ओके। जमाहेन्से, तिगो, जमाहेन्से दिनना 12 बजेहेन्से 3 बजे दोना य्‍हुल्‍सा नाङनोन धोपधोप तजी। ओच्‍छे 3 बजे रिक्‍यार येशूसे घ्रेन काइसे क्रिङ्सीनम, "इलोई, इलोई, लामा सबक्‍तानी?" भिसी सुङ्जी। चुह्रङ् भिबा चा, "ह्राङला परमेश्‍वर, ङाला परमेश्‍वर, सरी, ङाला परमेश्‍वर, ङाला परमेश्‍वर, ह्राङसे ङादा तिग्‍दा ख्‍लाबा?" भिसी भिबा हिन्‍ना। विशेष लसीनम प्रभु येशू ख्रीष्‍ट जब सिबा बेलारी या त प्राण त्यागब लागि तमा बेलारी कलवरी क्रोसरी मुबा धुइरी चु शब्द भिबो, "इलोई, इलोई, लामा सबक्‍तानी" भिबा चा तिग हिब्रू भाषाग्‍याम, "परमेश्‍वर, परमेश्‍वर, ङादा तिले ख्‍लाजी ह्राङसे? मलाई किन त्याग्‍नुभएको?" भिबा हिन्‍ना। विशेष लसीनम य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम थेरी जम्‍बुलिङ पुरा धोपधोप ताजी भिबा मुला। तर विशेष लसीनम थे धोपधोप ताबाला कारण तिगो भिसम परमेश्‍वर, कते बाइबलला विद्वान दुगुसे भिमला, बाइबलला विद्वान दुगुसे कतेसे चुह्रङ् लसीनम भिबा मुला। तिले भिसमी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट सिबा धुइरी चा, प्रभु येशू ख्रीष्‍ट सिगे धम्‍बा धुइरी चा परमेश्‍वरसे, परमेश्‍वरला उपस्थिति चा चु जम्‍बुलिङनदे एकछिन लागि तात्‍मा मुम्‍बारो। भिसीनम कतेसे होरङ लसीन विश्‍वास लमुला। तिले भिसम प्रभु येशू ख्रीष्‍ट य्‍हाङ म्‍हि ल्‍हुइला पाप किन्‍सीनम थे कलवरी क्रुसरी च्‍योसी चिबा धुइ, च्‍योसी चिबा थे समस्या चा म्राङ्मा फेरि ल्‍हानान दुःख, एकदम कष्ट, दर्दनाक मृत्यु ताबसला फेरि परमेश्‍वरला उपस्थिति, परमेश्‍वरला पवित्र आत्‍माला उपस्थिति या त परमेश्‍वरला उपस्थिति चाहिँ जम्‍बुलिङग्‍याम एकछिन लागि ताच्‍छी भिसीन कतिसे भियोमला, है। थेतबासेला प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा था ताजी कि परमेश्‍वर, प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा पुरा था ताजी कि, "हे परमेश्‍वर, मलाई किन त्याग्‍नुभएको हो?" भिबा चाहिँ प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा पुरा था ताजी। तिले भिसमी परमेश्‍वरसे चु जम्‍बुलिङरी जब प्रभु येशू ख्रीष्‍ट कलवरी क्रुसरी चियोबा धुइरी चा प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा पुरा था ताजी कि परमेश्‍वरला उपस्थिति चा थ्‍यानदे तात्‍छिनम, तात्‍छी भिबा चा थेरी य्‍हाङसे गोबर खम्‍मु। तिनी परमेश्‍वरला उपस्थिति चु जम्‍बुलिङरी आरे भिसमी य्‍हाङ 1 सेकेन्‍ड य्‍हाङ सोबर आखम्‍बा ग। य्‍हाङला नेपालीला शब्द मलन "खाइसर लाइसर, मरेपछि लम्पसार, केको टेन्सन" भियो काते मुला। तर आहिन, बाइबल य्‍हाङसे च्‍यामा फेरि तिग मुला भिसमी हरेक मानिस रोटीले मात्र बाँच्दैन, तर हरेक वचनले है। य्‍हाङ ख्रीष्‍टियान हिन्दू जतिन य्‍हाङ ख्रीष्‍टियान न्‍हङरी नै परमेश्‍वरदा ङोसेबा, परमेश्‍वरदा ङोआसेबा ख्रीष्‍टियान दुगु थुप्रो मुला य्‍हाङ ख्रीष्‍टियान दुगु न्‍हङरी नै। तर य्‍हाङ जम्‍मादान तिनी परमेश्‍वरसे एकनासे माया लसी चियमला। यदि परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा परमेश्‍वरला उपस्थिति चा य्‍हाङला गुङ आन्‍दे या त चु जम्‍बुलिङग्‍याम ताची भिसमी य्‍हाङ 1 सेकेन्‍ड नै य्‍हाङ चु जम्‍बुलिङरी टिकब तबर आखम्‍बा ग। तर य्‍हाङ जतिन आज्‍यबा तसैनोन परमेश्‍वर य्‍हाङला गुङरी चिसी चियाउला। थेतबासेला फेरि तिनी य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा एकदम ल्‍हानान थुजिछे पिन्‍तोःबा हिन्‍ना। य्‍हाङसे कते आज्‍यबा गे लसी भ्रसैनोन, य्‍हाङसे भ्रष्टाचार लसी भ्रजी भिसम नै, आज्‍यबा गे दुगु लसी भ्रबा गुङरी नै परमेश्‍वरला आशिष, परमेश्‍वरला माया चाहिँ य्‍हाङला गुङरी मुला। परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा भ्रान्‍सी चियोमला, य्‍हाङदा "खाउ ङाला कोला, दोःसी खाउ, दोःसी खाउ" भिसी भ्रान्‍सी चियोमला। यदि परमेश्‍वरसे थेला उपस्थिति जे तेचिनम 1 सेकेन्ड य्‍हाङदा तेची भिसम य्‍हाङ 1 सेकेन्ड नै य्‍हाङ टिकब तबर आखम्‍बा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा दुगु, आस्‍याङ आङी दुगु। तिनी परमेश्‍वरला उपस्थिति मुबासेला फेरि य्‍हाङ खुसी तसेमला। य्‍हाङसे मूर्ति पूजा लसैनन, य्‍हाङसे आज्‍यबा गे लसैनन, य्‍हाङ ख्रीष्‍टियान दुगु नै, कते ख्रीष्‍टियान दुगुसे य्‍हाङ चर्च निमला, जयमसी लमला, तर हुन्छ नै य्‍हाङ नोङरी नै कते आज्‍यबा गे लसी चिमला य्‍हाङसे, कते परमेश्‍वरला वचनला अनुसार आभ्रबा ख्रीष्‍टियान दुगु चु जम्बुलिङरी आरे आइन, ल्‍हानान मुला। तर हुन्छम नै परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा माया लसी चियोमला, थेला उपस्थिति य्‍हाङला गुङरी पिन्‍सी चियोमला। तासला फेरि तिनी य्‍हाङ सोसी चियोमला। आइन्‍समी विथ 1 सेकेन्ड नोङरी य्‍हाङ खतम तसी निबर खम्‍ला। एकछिन य्‍हाङ सोबर आखम्‍बा का। कातेसे भिमला, ए, होइन, ङाइ ओइमे य्‍हाङला मण्डलीर ङाइ भिब, हामी भात चाहिँ किन खान्छौँ हो? बाँचेर खाएको कि बाँच्नुलाई खाएको हो? भिसम कातेसे भिमला, "ए, बाँच्नुलाई खाएको नि हो।" "त्यसो भने मरेको मान्छेलाई पनि खुवाऊ न त, त्यसो बाँचिहाल्छ नि," भिसी भिमला ङाइ चाहिँ। यहाँ तिनी काते धनी धनी म्‍हि दुगु मुला, होइन? थेन अक्सिजन दुगु नै ग्लुबर थेन दिम दिमरे थेनसे सोबर नै खामन तर। तर तिनी स्वाखा, तिमीला कोभिड-19, अब त्यो पेन्डेमिकला सिचुएसन काते म्‍हि दुगु सिजी, होइन त? तिनी धनी धनी म्‍हि दुगुसे मी एप्पल, म्याङ्गो, ज्याबा ज्याबा डाइट दुगु चासी थेन मी एकदम 200 वर्षै सोतोबन त। तर सोबर आखम्‍ला। य्‍हाङ चासीनम सोब होइन, तर य्‍हाङ सोबसेला फेरि चाबदेनो। सिजी भिसमी य्‍हाङसे खाइमे नै आचबा ग। य्‍हाङ चासीनम सोब हुन्छ मी, सिबा म्‍हिदा य्‍हाङसे ख्‍वासमी, सिबा म्‍हिदा य्‍हाङसे ख्‍वाजी भिसमी सोन सोलन त, आइन त? या त खेपा खुइदुगुदे य्‍हाङसे डाइटिङ ज्‍याबा पिन्‍जम थे ह्रेङ्बा सोलन त, तर आइन। थेतासला फेरि काते म्‍हिदुगुसे डानला, "ए, संसारमा हो, बाँचुन्जेल गर्नुपर्छ इन्जोय" भिसीनम भ्रसी चिबा तामला। तर परमेश्‍वरला उपस्थिति, परमेश्‍वरला माया चाहिँ य्‍हाङला गुङरी मुबासे लामा तिनी य्‍हाङ इन्जोय, य्‍हाङ मस्ती लसी चियमला। तर प्रभु येशू ख्रीष्‍टला माया य्‍हाङला गुङ आन्‍दे तेत्‍बा कुनु य्‍हाङ विदाउट 1 सेकेन्ड नोङरी य्‍हाङ खतम तार खम्‍ला प्रिय ज्‍योज्‍यो आले दुगु। त्यो य्‍हाङसे गोतोबा ताम हिन्‍ना एकदम। प्रभु येशू ख्रीष्‍ट जब कलवरी क्रुसरी मुबा बेलारी चु जम्‍बुलिङ धोपधोप तामला। ओतेखेर परमेश्‍वर प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा था ताजी, "ओ प्रभु, ओ पिता, ओ आबा, ङादा तिले ख्‍लाबा?" भिसिनम। तिनी य्‍हाङला जिन्दगीरी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट मुला कि आरे? य्‍हाङदा थे मेसोस ताबान मुला कि आरे? तिनी य्‍हाङसे गोतोबा। ओके? य्‍हाङसे अर्को 5 नम्बररी च्‍यागे। जोन, यूहन्‍ना 19ला 28 सन्‍दे 29सम्मरी च्‍यागे त। यूहन्‍ना 19 अध्यायला 28 र 29री तिग गुरेसन थेरी च्‍यागे त। इन्ट्रेस्टिङ मुला चु नै। लास्ट, लास्ट एकदम इन्ट्रेस्टिङ, इन्ट्रेस्टिङ नै खामला। ओके। 28, 29, ओके। दाहेन्‍से ङाइ लातोःबा गे जिन्‍जी भिसी येशूसे था याङ्सी बचनरी भ्रिबा जम्‍मान ताम पूरा तागै भिसी येशूसे ङादा क्‍युइ फुइजी भिसी सुङ्जी। ओके। चुरी एकदम इन्ट्रेस्टिङ मुला। प्रभु येशू ख्रीष्‍ट जब कलवरी क्रुसरी चियो बेलारी नि, रगत तप, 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 तप ताइसी चियोम्‍बा। का ताइसी चियोम्‍बा। तिनी य्‍हाङसे गोतोबा, काते म्‍हिसेमला रिस कहाँ हुन्छ? रिस खुनमा हुन्छ भिला। पाप खान तामला, पाप चाहिँ कारी तामला भिसी भियोमला। प्रभु येशू ख्रीष्‍टला का चाहिँ बाइबलला विद्वान अनुसारसे च्‍याजी भिसमी प्रभु येशू ख्रीष्‍टला का चाहिँ जम्‍मान ताइजी भियोमला के, गिक बिया गिक नै आछिनी भियोमला के। य्‍हाङला नाम्‍सारी तिरेम बन्दुक, य्‍हाङला इन्डियन आर्मी छ्‌याम चुला आतंकवादी दुगु एक बार तिरेम बन्दुक रोपथाप ताजी हैन। अनि आतंकवादी गिकदा चाहिँ, तिगे नेपालला भिगन चाहिँ माओवादी ह्रङ्‌बा भिगेले, गोलीसे टाजी। गोलीसे टामा हान्ते थे का ब्रेमा हान्ते चाहिँ म्‍हिदा एकदम क्युइ फुइबा चिम है। अनि थे क्युइ ख्‍वामा हान्ते चाहिँ सुइ लाबा ताबा चिम, एकदम ब्रान ब्राबा चिम। जब गोलीसे टाबा मुला भिसमी क्युइ एकदम फुइबा चिम। क्युइ फुइमा हान्ते च थेसे क्युइ थुङ्जी भिसमी थे सिन सिबा चिम थे म्‍हि चाहिँ। जब लडाइँ, थे सिपाही दुगु जब लडाइँ तामा फेरि गोलीसे टाजिम थेन्‍दा बन्‍दा क्युइ आख्‍वाबा चिम के। क्युइ, गोलीसे टाबा बित्तिकन जब का बगप्‍तार व्‍हाङ्जी नि थेदा क्युइ फुइबार व्‍हाङला। एकदम तिर्खा, थेदा एकदम क्युइ फुइनुन फुइमला। अनि थेदा क्युइ ख्‍वाजी भिसमी, गिलास नाङदेन क्युइ थेदा पिन्‍जी भिसमी थे प्‍याटर्न सिन सिउ चिम। तर चुरी य्‍हाङसे तिग गोमला चाहिँ प्रभु यीशु ख्रीष्‍ट चा ति प्रभु यीशु ख्रीष्‍टला या आन्‍दे चु आन्‍दे का तप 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 इसु आन्‍दे तप तप हो आन्‍दे नै मार्से बाले आन्‍दे नै जम्‍मान ताइसिनम का जति सबै बगप तासिनम एक थोपो का नै थेला शरीररी आचिनी भियामला। होतेखेर जब का ताइसिनम का एकदम कम्ती ताबन निमान्दे, का एकदम बगप ताबन, एकदम का ताइबन निमान्दे लास्ट लास्टरी प्रभु यीशु ख्रीष्‍टसे तिग भियामला समी, हे प्रभु, अब सिद्धियो। अनि थ्यानरे लास्ट तिग, मलाई तिर्खा लाग्यो भियामला। प्रभु प्रिय दुगु, तिनी म्‍हिदुसे भिमला, रिस कहाँ हुन्छ? रिस खुनमा हुन्छ। पाप पनि खुनमा हुन्छ भिमला। आदमला पाप चा तिनी य्‍हाङला गुङरी खादले खाजी? रगत आन्‍दे खाबो, थे चाहिँ का आन्‍दे खाबो। ङाला जा ङाला का हो। ङाला जामे ङाला का हो। ङाला जा ङाला का हो। ङाला छाया चाहिँ ङाला जाला का हो। ओसले ङा एकदम, ङा चा आज्याबा बिमार बोलेसम ङाला जारी सरतला, ङाला जा आज्याबा बोलेसम थेला जामे या त जा हाइबे सरतला, ओरङ ताबन मिला। ते त य्‍हाङसे जेनेसिसला किताब च्‍याजी भिसम जेनेसिस आन्‍ते तिनी रेभेलेसनसम्म, तिनी य्‍हाङधोना चा आदमला पाप खाह्रङ् लासिनम खाजी भिसम इन्हेरिटेन्स अफ पाप, ते इन्हेरिटेन्स अफ सिन चाहिँ खादले खाजी भिसमी थे कासे लासिनम खाबो। हो, थे का चाहिँ जम्‍मान, थे पाप चाहिँ जम्‍मान ताइमान्दे चाहिँ य्‍हाङदा अटोमेटिकली तिर्खा लाग्छ। य्‍हाङदा परमेश्‍वरला वचनरी तिर्खा खाम्‍ला। य्‍हाङला तिनी सेम्‍बो न्‍होङरी, य्‍हाङला ख्रीष्‍टियन न्‍होङरी ति आज्‍याबा पाप दुगु चा तिनी जम्‍मान ताइसिनम गिक गिक थोपा थोपा ताइबान ताइबान निमान्दे य्‍हाङदा तिग तामला समी सेवा संगति लाबार मान खाम्‍ला, प्रार्थना लाबार मान खाम्‍ला, बाइबल पढब लाबार मान खाम्‍ला, एकदम परमेश्‍वरला वचनरी य्‍हाङ क्‍युइ फुइबा ह्रङ्नोन य्‍हाङ फुइमुला के। ङा फेरि नै रिपिट लाबा ह्रङ्ने दुला गोङरी। जब प्रभु येशू ख्रीष्‍ट कल्‍वरी क्रुसरी च्‍योबा धुइरी का चा तप तप का ताइबान मुम्बा। अनि का ताइसिनम, का ताइसी जिनगे लाबा बेलारे चाहिँ तिग ताजी भिसमी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट चाहिँ तिग भिसमी, अब सिद्धियो। अनि नेक्स्ट शब्द चाहिँ तिग भिसमी, अर्को शब्द चाहिँ तिग भिसमी, मलाई तिर्खा लाग्यो। तिर्खा, का ताइमान्दे चाहिँ तिर्खा, एकदम क्युइ फुइमुला। होस पण तिनी य्‍हाङदा कातेको परमेश्‍वरला वचनरी तिर्खा मुला? सेवा संगतिरी कातेको तिर्खा लगब तामला य्‍हाङदा? अब य्‍हाङदा तिगरो वचन पढबलार कातेको तिर्खा मुला? यदि तिर्खा लगब ताबा आरेसम, यदि क्युइ फुइबा आरेसमी तिनी य्‍हाङला पाप ताइबा आरे। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा दुगु, तिनी य्‍हाङला पाप ताइबान आरे। पाप बगब तसी जिन्बा आरे। पाप बगब तसी जिन्बा आरेसम य्हाङदा अल्छी खम्ला। सेवा लबार नै अल्छी खम्ला। हाइ हाइ खम्ला। थ्यान्दे तिगरो, चर्च निबार नै ब्लेखु खम्ला। ए थे त होते थारेङ तिक निसे वा चर्च अर्को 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 शनिबार देन चर्च नितोल तला बिमला। है, म्हिदा बोमो लार मान खम्ला। एक खाल्ला न्होङ आन्दे य्हाङदा थे तिगरो, ट्रस्टी है त एकदम थे क्युइ फुइबा ह्रङ्बा य्हाङदा होस्बा तिर्खा य्हाङदा आताम। थेतबासेलमा फेरि प्रभु यीशु ख्रीष्टसे चुरी भिबा त तिग मुला भिसमी प्रभु यीशु ख्रीष्ट कल्वरी क्रुसरी च्योबा धुइरी थे का जम्मान ताइमान्दे प्रभु यीशु ख्रीष्टसे अब सिद्धियो, मलाई तिर्खा लाग्यो भियामला। तिनी य्हाङ नै प्रभु यीशु ख्रीष्ट ह्रङ्बान तिनी य्हाङ नै परमेश्वरला वचनरी य्हाङ तिर्खा लागेको छैन भने, यदि परमेश्वरको वचनमा हामी तिर्खाएको छैनौँ भनेदेखि हाम्रो भित्र पापहरू अझै पनि छ। त्यो पाप चाहिँ जसरी तिगरो, जसरी रगत बगेर जान्छ, जसरी रगतको थोपा थोपा भएर चुहेर रगत बगेर जान्छ, त्यसरी नै हाम्रो पाप चाहिँ एउटा एउटा गर्दै थोप्पा थोप्पा हुँदै जानुपर्छ। त्यसपछि अटोमेटिकल्ली तपाईँलाई तिर्खा लाग्छ। वचनको तिर्खा, प्रार्थनाको तिर्खा, अब के अरे, मायाको तिर्खा, तिर्खा त्यहाँदेखि लाग्छ। ओह्रङ् तसिनम य्हाङ ङाच्छा बढब तम प्रिय ज्योज्यो आले नाना आङादुगु। विशेष लासिनम प्रभु यीशु ख्रीष्टला चु फर्मुला ग्याम य्हाङसे तिनी 5 नम्बररी गोबा चा। चुरी तिग ब्रियमला समी। जब ह्राङदा गोलीसे टाजे समी, है, क्युइ फुइमला, चु प्र्याक्टिकल हो। ङाइ म्राङ्बा। य्हाङला नै ज्योज्यो च्योनदुगु थुप्रो आर्मीरी मुला है। जब लडाइँ तामा फेरि थेन्दा गोलीसे टाजे समी, थेन्दा क्युइ फुइमला र मलाई तिर्खा लाग्यो, मलाई तिर्खा लाग्यो। ओतेखेर क्युइ पिन्बर आता नि, क्युइ पिन्जीसम थे पुर्लुक निन निमला, सिन सिमला। तिनी य्हाङदा गोली टाबा मुला कि आरे? तिनी य्हाङदा गोली टाबा मुला समी, थे का ताइला, गोलीसे टाबा आरे समी, का नै आताइबा का, य्हाङदा तिर्खै लगाबा आतबा का। परमेश्वरला वचन, परमेश्वरला वचनसे ह्राङदा टाबा, गोलीसे टाबा ला मुला समी, ह्राङला थे न्हङरी जसरी प्रभु यीशु ख्रीष्टला या आन्दे का तप तप तबान का ताइजी, ओह्रङ्नोन य्हाङला सेम आन्दे, य्हाङला न्हङ आन्दे जति आज्यबा पापदुगु जम्मान ताइबान, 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 ताइबान निला। थे आन्दे अटोमेटिकली य्हाङ परमेश्वररी तिर्सित तासिनम ङाच्छा बढब तबर खम्ला। सो य्हाङसे गोतो भो। तिनी य्हाङसे गोबर खम्ला, य्हाङला मण्डलीरी कतिको प्रार्थना ह्रेङ्बा लामला, कतिको स्योरी प्रार्थना लामला, है? कतिको थेनी सेवा संगतिरी ङाच्छा बढब तम्ला। य्हाङसे गोन गोमला म्हिदुगुला। ए, यसलाई गोली लागेको छ। गोली लागेको मान्छे चाहिँ अब त्यो परमेश्वरला वचनसे टाबा मुला समी थे, थेला पाप ताइबा तामला, रगत बगेको हुन्छ। थेन्दे थेदा चाहिँ एकदम परमेश्वररी तृषित तसीनम भ्रमला। तिनी य्हाङ आफुन गोगे, निधार खुम्चाएर हामी आफै सोचौँ। आज आदरणीय पास्टर बुबा, पास्टरनी आमाहरू कति हुनुहुन्छ यहाँनिर? ज्योज्यो च्योन आस्याङ आङीदुगु जम्मान तिनी ङा भन्दा एक्सपिरियन्स तबा म्हिदुगु काते मुला चुरी। ङा भन्दा एकदम ज्यबा ज्यबा बचन पाङ्बा म्हिदुगु काते मुला चुरी। ङा भन्दा एकदम तेरो परमेश्वररी डर तबा ज्योज्यो आले नाना आङादुगु काते मुला, तिनी य्हाङसे गोगे। तिनी ह्राङनीदुगुदा बिबाबान खबा चाहिँ तिग ओसमी तिनी य्हाङ कातेको तृषित मुला। कातेको तृषित मुला य्हाङ। थे चाहिँ य्हाङला रगत या त य्हाङला पाप बगेको निर्भर तामला थे चाहिँ। थेतबासेलमा फेरि य्हाङ ह्राङ आफुन गोगे, य्हाङ आफुन ह्राङ ह्राङसेन खेन्गे। ओके। अर्को 6 नम्बररी च्यागे त, दम जिनिन जिन्जी 6 नम्बररी। यूहन्ना 19 ला 30 री तिग भ्रेसम च्यागे त। यूहन्ना 19 ला 30 री। 19 ला 30। ओके। अब सिद्धियो भिबा चुरिन मुला। अब सिद्धियो भियामला है चुरी। ओके। चुरी दोलालन रिपिटेसन मुला। ओके, 19 ला 30। ओके, 19 ला 30। ओके। अङ्गुरला निङ्गु सोलमाहेन्से येशूसे दाहेन्से ङाला गे जिन्जी भिसी थोबो, तिगो थोबो कु लाजी। जमाहेन्से येशूला सा निजी भियाम चुरी है। सिबा धुइरी य्हाङला अन्तिम दिनरी य्हाङसे च्याजी समी, तिगरो, य्हाङसे चु तिगरो, तिमोथीरी य्हाङसे च्याजी समी, ङाइ असल लडाइँ लडेको छु। ङाइ, I have finished the race। है, ङाइ तिग चा, तिगरो, ङाइ असल लडाइँ लामला, ङाइ जिन्बामला, ङाला रेस, ङाला दौड सिधब लाजी भिसम फेरि भियामला है पावलसे। चु एउटा कन्फिडेन्ट हो के, कन्फिडेन्ट हो। य्हाङ एकदम कन्फिडेन्ट। अनि अर्को, याखर बाइबल पढ्दी पढ्ला त जिना। 10 ल। ओके। ओके, ताला। चुरी य्‍हाङसे 6 नम्बर य्‍हाङसे गोबा चाहिँ तिग भिसम प्रभु यीशु ख्रीष्टसे अब सिद्धियो बियमला। अब सिद्धियो बियमला है। थेता असला फ्रि ज्योज्यो आले नाना आङा दुगु तिनी ङाइ ह्राङनी दुगु ओन संगे बियर मान खबा चाहिँ, ह्राङनी दुगुला ङाच्छा बियर मान खबा चाहिँ तिग भिसम विशेष लासिनम तिनी य्‍हाङसे असल लडाइँ य्‍हाङसे लाबा लासी य्‍हाङ सिबा धुइरी असल तासिनम य्‍हाङ सिबर खम्‍गे। प्रभु यीशु ख्रीष्‍ट चा य्‍हाङला दुलही हिन्‍ना, सरी, दुल्‍हा हिन्‍ना, य्‍हाङ चा दुल्‍हा हिन्‍ना। प्रभु यीशु ख्रीष्‍ट तिरेम एक दिन य्‍हाङदा किन्‍बार खाला, किन्‍बार खाबा बेलारी य्‍हाङ चाहिँ एभ्रिथिङ, हरेक कुरारी चाहिँ य्‍हाङ सम्पन्न तासिनम चितोजी, हो त केरा, प्रभु यीशु ख्रीष्‍ट भ्रान्सी चितोजी। एउटा उदाहरणरी, होइन त, केटा केटा दाम ह्राङला दिम हान्दे केटी किन्‍बार निजी रो, मण्डलीरी निमा खेरी मे आउ थे केटीसे मी तयार नै ताबा रे। आउ दाम सेन्ड अफला लागि थेरी भ्याला लागि न्‍हाङ्गर बोर्सी नितोःमला केर। अनि पास्टर दुगु सबै खासिनम थेरी बिदाईको प्रोग्राम नै लाबा रे। थेरीम तिग रेडी नै ताबा रे। बेहुली खान? ए, बेहुली मु तोङ रागा च्याबान मुला भिसमी थेम तयार न आतानि त। थेता असलाम य्‍हाङ तयार तागे। अनि तयार नै खास पखाला तयार तागे भिसमी, आइन त? लिपस्टिक फोरदि भिसमी लिपस्टिक नै फोरतोजी, गाजल नै फोरतोजी, क्राद गुइ ख्रेतोजी, थे तिगर क्रा स्ट्रेट नै लातोजी, तिग तिगर होस्पा चान्द्रा चुन्द्रे चुरी मान्द्रा मुन्द्रे दुगु तिग तिग जम्मान युतोजी, थे पुरा साडी दुगु मोङ बालेला छिन हान्दे बोर्सिनम तोङ टुप्पा चु क्रा दुगु सबै मिलाप तासिनम रेडी तासिनम चितोजी क्या। अनि देन ओरिजिनल बेहुली बियर खम्। अनि क्वान दुगुम ज्याबा क्वानला, लिन ख्रुबारे। अनि तिगरो लिपस्टिक फोरमला, गाजलन क्वानबारे भिसमी थेमानी म्हिसे च्याबा खेरी नै ज्याबा आम्राङ। थेमी तिग भिगे भिसमी कम्प्लिटनेस आम्राङ मुला के। अनि चुरी चाहिँ तिग बियो समे य्‍हाङ कम्प्लिट तासिनम चितोइ, प्रभु यीशु ख्रीष्‍ट खाबा धुइरिसे दारेम य्‍हाङसे चु जम्‍बुलिङरी मुबा जम्‍मान गे दुगु परमेश्‍वरला गे दुगु जिन्‍ना लासेम तयार तासिनम य्‍हाङ कन्फिडेन्ट तासिनम चितोजी तिनी। तिले भिसमी हरेक कुरारी, हरेक ग्‍लारी, सेवा, संगति, भाषा, परमेश्‍वरला वचनरी जम्‍मानरी य्‍हाङ रेडी तयार तासिनम चितोजी प्रभु यीशु ख्रीष्‍ट एकदम खाबा धुइरिसे। विशेष लासिनम तिनी चुरी बियर मान खबर आङ दुला बोङरी। अनि 7 नम्बररी लास्टरी च्यागे तिक भेसुन चुरी। लूका 23 ला 46 री, बाइस आलेसे स्क्रिन सेयर लासिगो। लूका 23 अध्यायला 46 पदरी तिक दुला भेसुन च्यागे। चुरी कमिटमेन्ट बियमला इङ्ग्लिसरी चाहिँ। ओके, 46 पदरी। ओके ओके ओके। जमाहेन्से येशूसे क्रिङ्बान "आबा, ङाला आत्मा किन्‍गो" भिसीनम सुङ्माहेन्से येशूला सा निजी भिमा चुरी। विशेष लासिनम चु प्रभु यीशु ख्रीष्‍टसे क्रुसरी क्रेबा हान्‍दे अन्तिम थेला सास निदेधोना जति थेरी सातवटा शब्द दुगु बियमला नि, थे य्‍हाङला क्रिस्चियन जिन्दगीला जुन दिन प्रभु यीशु ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लाजी नि, थे हान्‍दे बोर्सिनम य्‍हाङला सा निबा सेकेन्डसम्मला लागि ताम येशू ख्रीष्‍ट चाहिँ एकैचोटि पाङ्सी पिन्‍बा मुला है चुरी। लास्टरी य्‍हाङ सिबा बेलेर चाहिँ, "ओ प्रभु, ङाइ जम्‍मान गे जिन्‍ना लाजी। हालेलुया। ङाइ जम्‍मान गे जिन्‍ना लाजी। ङाइ प्रचार लाजी। ङाइ प्रार्थना लाजी। ङाइ ज्‍योज्‍यो आले दुगुदा ङाइ प्रचार लाजी। ङाइ ह्राङलान भाषाग्‍याम नै ङाला ज्‍योज्‍यो आले दुगुदा थेःना लाजी ङाइ। दारेम ङा ह्राङला कुरी ङा खाबान मुला" भिसीनम य्‍हाङ पुर्लुक्कन सितोःजी। ङा हरङ लसीनम सिबा भिबा ङाला मान मुला। थेदा जिङा दान्‍दे तामाङग्‍याम ङाला ज्‍योज्‍यो आले दुगुदा प्रचार लान मुला। नेपालीग्‍याम प्रचार लासीनम मण्डली दुगुने मुला दान्‍दे। ङाइ मण्डली खडा लाबा आइन, तर प्रभु यीशु ख्रीष्‍ट चाहिँ ङाद्वारा प्रयोग लासीनम मण्डली खडा ताजी। दारेम ङा ह्राङला भाषाग्‍याम तामाङ भाषा याङ्मने प्रचार लासीनम, ज्योज्यो आले दुगुदा थेःना लासीनम परमेश्वरला मण्डली खडा लाला। अनि दार न्‍हाङ्गर एक दिन ङा सिला, एक दिन मी ङा अवश्य सिला। खेपता बेला खेपतासी सिला कि खाइमा सिला ङा थाहा आरे। तर सिबा कुनु ङाइ प्रभु यीशु ख्रीष्टला ङाच्छा ङाइ तिग भिसम, आइ ह्याभ फिनिस्ड। मैले दौड सिद्ध्याएँ। ङाइ लाजी। प्रभु ह्राङला गे चाहिँ ङाइ अधुरो आलकिन, ङाइ अधुरो आथान्‍नी, ङाइ लाजी ह्राङला ग्‍यात्त भिसिनम एक दिन ङाइ गर्वसाथ परमेश्वरला ङाच्छा ङा बिबर खम्‍गे। दारेम य्‍हाङसे नै थे बिबर खम्‍तोःला। आसेङ आङे ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा दुगु य्‍हाङ जम्‍मानसे ढानगे चु तिनी। प्रभु यीशु ख्रीष्‍ट थे कुनु खाला य्‍हाङदा किन्‍बर। थे बेहुला दोसीनम खाला। य्‍हाङ बेहुली दुगु चा लि आख्रुनन चिजी भिसमी लि आख्रुनन कि गाजलदेन फोर्सिनम, लि आख्रुनन कि तिगरो लिपस्टिक पाउडरदेन फोर्सिनम चिजी समे थे बेहुली खास त म्राङला र, आइन त? क्वान मी क्वानमला, मार्से चप्पलन क्वानबारे। या त तिगरो थेरी छिन दुगुरी तिगरो थे नङ पालिस दुगु तिगा तिगा, आइन त? एकदम सिंगारप तातो, आइन त, सिंगारप ताबा बेहुली तासिनम य्‍हाङ चिसी चितोजी क्या। य्‍हाङ सिबा कुनु नै सिंगारप ताबा बेहुली तासी य्‍हाङ सितोजी। प्रभु यीशु ख्रीष्‍ट एक दिन खाना फेरि य्‍हाङ आत्मारी नै कम्प्लिटनेस य्‍हाङसे म्राङला थेरी। थेतासला फ्री तिनी ङाइ तामाङ ज्योज्यो आले नाना आङा दुगु, ङाइ तिग भिमा समी य्हाङसे तामाङ भाषाग्याम नै परमेश्वरला मोइको लातोला, तिले समी चु परमेश्वरसे य्हाङदा पिन्बा भाषा हो। यदि चुरी आलाबा आलानी भिसम नै हो नर्कन निला भिबा आहिन, तर कम्प्लिटनेस भिबा एउटा सम्पूर्ण, तिग भिबा, सम्पूर्णता चुरी आम्राङबा का। थेतासला फ्री कम्प्लिटनेस य्हाङसे चुरी लातोजे। परमेश्वरला मोइको तागै, तिनी ह्राङनी दुगुला गुङरी ङाइ चु प्रभु येशू ख्रीष्ट जब कल्वरी क्रुसरी चियोबा धुइरी, दुःख धुइरी भिबा सातवटा शब्दग्याम ह्राङनी दुगुदा गोन लाबर ङाइ मी कोसिस मी लाजी, तर गोबर चाहिँ खम्जी कि आखम्नी है। तिले समी विभिन्न ग्लाला विभिन्न विभिन्न शैली तामला, ताम दुगु नै। य्हाङला ताम मी जम पूर्वेलीला नै, एकदम पुरा ल्हानान पूर्वेली, अत्तिन पूर्वेली ताबासे फेरि कत्ते ताम दुगु य्हाङला चाहिँ, तिग भिसमी, मिक्स नै मुला, डुप्लिकेट हान्दे नै पुरा ओभर डुप्लिकेट तासी जिनमुला। थेतासला फेरि ङाला ताम दुगु गोबर कत्तेसे गाह्रो नै तादला, ङ्यात पाइ खादला, तर हुन्छम नै तिनी ङा प्रभु यीशु ख्रीष्टला वचन चाहिँ ङाला ल्हेङ्बोग्याम जुन भाषारी ङादा प्रभु यीशु ख्रीष्ट चाहिँ ङादा याङ्ना लामला, जुन, माफ लासीगो, भाषारी खाले नै आयाङ्ला, तर हुन्छ नै भाषा, जुन भाषा ङादा पिन्बा मुला, थे भाषारी नै ङा एक बार प्रचार लासी जम्बुलिङरी मुबा तामाङ दुगुदा एक बार चाहिँ परमेश्वरला वचन चाहिँ ह्राङलान भाषाग्याम थेःना लासी नम्जेन ङा नै चु संसारग्याम बिदा ताला चाहिँ ङाला मान मुला। थेतासला फ्री ङाला लागि नै प्रार्थना लासीगो, मणिपुररी ल्हानान दुःख याङ्बा मुला। मणिपुररी कति ग्लारी तामाङ ज्योज्यो आले दुगु मुला। चुरी मेलुङसी चियमला, ङाइ चुरी धेरनोन कोसिस लासी चियमला। ङादा चौतर्फी ङादा आलोचना खासी चियमला। अब यो कमलले यो मणिपुरमा भएका तामाङहरूलाई एक कोरियाएर अहिले विभिन्न यसले गर्ने रहेछ बिचिम कातेसे बियमला। तर प्रेज द लोर्ड, प्रभु यीशु ख्रीष्टसे त कल्वरी क्रुसरी थे दुःख ताबा बेलारी माफ लाजी बिसमी दारेम ङा नै माफ नुन लातोजे, तिला सम प्रभु यीशु ख्रीष्टला चेला चाहिँ ङा हो। प्रभु यीशु ख्रीष्टला चेला तामा चाहिँ चुरी कुकी भाषाग्याम चेलादा चाहिँ सेई जुई भिमला के। कुकी भाषा, मणिपुररी धेरैन भाषा मुला, मणिपुररी लगभग 30-40 वटा, मणिपुररी 30-40 वटा भाषा दुगु मुला। थे भाषा मध्येरी ह्राङ ह्राङला आफ्नो आफ्नो चर्च मुला, जस्तो कि थेन ह्राङ ह्राङला चर्च मुला। तर कुकी भाषारी सेई जुई भिमला कि, सेई जुई भिबा चाहिँ थे चाहिँ नेपालीरी ट्रान्सलेट लाजी समी भनेको मान्ने हो कि थे चाहिँ। भनेको मान्नेलाई सेई जुई भिबा चाहिँ। बिबा थेबा क्या। तामाङरी बिबा चाहिँ बिबा थेबा। आहिन त? प्रभु यीशु ख्रीष्ट चाहिँ तिग बियामला, थे तोजिन य्हाङसे ला तोजिन त। ओह्राङनोन तिनी य्हाङदा दुःख तासैनोन य्हाङसे माफ ला तोजी। य्हाङसे थेन्दा माफ लासी पिन तोजी। चु चाहिँ प्रभु यीशु ख्रीष्ट य्हाङदा लोप्बा हिन्ना। ल्हानान थुजेछे मुला, पास्टर मदन मोक्तान एन्ड टिम, ह्राङनी दुगुला लागि नै य्हाङसे धेरन प्रार्थना लासी चियमुला। दारेम कोरोनाला अलिक शान्ति ताबान नियमला, मणिपुर तिरेम खातोला, अनि खासीम चुरी झन् साह्रो दह्रो य्हाङला ज्योज्यो आले दुगुदा परमेश्वरला वचन थेःना लतोःला। ङा नै दान्दे सिलगढी, दार्जिलिङ, अरुणाचल, आसाम ग्ला ग्लारी ङा थेने गुङरी प्रचार लला एकदम ङादा इच्छा मुला, तर ङाला जुन मिसनरी ङा गे लमुला, थे मिसन स्याम ङाला सम्झौता ताबारे दन्दे दोना अनि बहुत गाह्रो तासी चियमला, बहुत दुःख याङ्जी। तिले भिसमी म्हिला ग्लारी, म्हिला देशरी चियमला, अनि ह्राङला देशरी ह्राङबा स्वतन्त्र रूपले अलिक आतमला, म्हिला देशरी अलिक गाह्रो तामला। तर हुन्छम नै जे तासैन आँटिलो तासीन ङाच्छा बुराबन मुला। परमेश्वरला इच्छा हिन्ना जाति जातिला गुङरी प्रचार लबा। थेतासला फ्री तिनी ह्राङनी दुगुला गुङरी गुड फ्राइडेला मेसेज बासीन ङाइ खबर खम्जी। परमेश्वरदा ल्हानान ल्हानान थुजेछे मुला। अनि य्हाङला International Tamang Speaking Christian Fellowshipला कोअर्डिनेटर य्हाङला पास्टर मदन मोक्तान एन्ड हिज टिमदा नै ल्हानान ल्हानान थुजेछे फुल मुला।